อันสมบัติพัสถานบริวารพร้อม จะห้อมล้อมเราไว้ได้เพียงหน พอชีพดับทับถมดินสิ้นฝูงชน เหลือเพียงตนไปเปลี่ยวแต่เดียวดาย ขอ ความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปิ๋นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถ ระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอะ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชน นักศีลนักบุญตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวงเขา ได้ฟังกั๋น เปิดวิทยุฟังกั๋น อยู่ตังหอตังเฮือนตังบ้านตังจองกั๋นยามค่ำยามคืน ในค่ำคืนนี้ก็มาฟังรายการ รายการวันนี้ก็ต๋ามปกติก็จะเป๋นรายการของสามเณรอารักษ์ ปัญโญนันท์ แห่งวัดสันเมิงเนอะ นะ ในรายการของเปิ้นจื้อว่าธรรมะเพื่อชุมชน เปิ้นก็จะมาจัดรายการทุกวันอังคารเมื่อคืนเนาะ เถิง 4 ทุ่มปู้นน่ะนะ แต่เนื่องจากว่าเปิ้นมาบ่ได้ เพราะว่าคนคุมเคิ่ง น้องเจเจเปิ้นไปงานขาวดำเนี่ยนะ แล้วก็เลยบ่มีไผคุม อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็มอบหมายถวายเวลาหื้อตุ๊ลุงบริหารไว้ก่อนเนอะ ตุ๊ลุงก็นั่งรอถ้าตั้งเมื่อ 2 ทุ่ม ก่อน 2 ทุ่มกั๋นเนาะ ตุ๊ปี้นัทจบไปแล้วก็ เปิ้นยังบ่ตัดสัญญาณมาหาไอ้เนาะ เปิ้นว่าบ่ฮู้กำกั๋นนะ หลวงนานเปิ้นฮู้กำกั๋น แต่ก็ดีละ มาละ ล่วงเลยมา 15 นาทีมันได้เนาะ มาช้าดีกว่าไม่มา ขอบคุณหลวงนานเนอะ ที่จริงในวันนี้ว่าเปิ้นจะรอเอาน้ำมนต์กั๋นกะนะ พระอาจารย์เณรหลักนี่เปิ้นจะสวดมนต์นะ จะมีอันสวดมนต์สืบชะตาออนไลน์ก้าไอ้นะเนาะ ก็วันนี้ก็เปิ้นก็จัดเสียได้ เนาะ แต่ตุ๊ลุงก็มาตกมาแตนเปิ้นไปก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยม ดีกว่ามันจะง่อมจะเหงาไปนะ วันนี้ก็มาปบมาปะกั๋น ตรงกับวันตี้ 15 แล้วเนอะ วันนี้นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กึ่งเดือนแล้วเนอะ มีนานี่นะเนาะ วันนี้พร่ำว่าเป๋นวัน อังคารตี้ 15 มีนาแล้ว ในรายการนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีหลายๆ สถานี เอิ้นเอ่ยเปิ้นก็เนาะ เอา อันนี้ก็ฉบับเก่าแล้วเนอะ ตี้เปิ้นมา สถานีใหม่ก็มี แต่ว่าบ่มีในนี่ก็ขอสุมาด้วยเนอะ รายจื่อสถานีวิทยุ ในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะภาค ช่วงอัน 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเนาะ ก็จะมีดอยหมอกเรดิโอจากเจียงฮาย FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ วิทยุเมืองพานเรดิโอ อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็สถานีวิทยุคนรักพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา FM 106.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุเมืองปานเรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนาะ FM 106.00 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุสตาร์เรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเนอะ FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเนอะ FM 96.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนคนเมืองน่านนะ อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนจากวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่าน แล้วก็สถานีวิทยุแม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอ อำเภอเวียงป่าเป้า FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุแม่วางเรดิโอ อำเภอแม่วางเนอะ FM 90.52 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุสันโค้ง เรดิโอ นี่แม่สายไปก่อนเนอะ บ้านแม่แก้วเขาปู้นน่ะ FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุบ้านท่าเรดิโอ ไชยปราการเนอะ FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนคนเมืองลี้ โอ้ พี่น้องเมืองลี้ FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุ วัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อำเภอเมือง จังหวัด ลำปาง สถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ อันนี้เฉพาะว่าตี้อันเก่านะ ศรัทธาเนอะ แต่สถานีใหม่ เปิ้นเกิดขึ้นมาแถมหลายอยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นใบเก่า ขออภัยกับอันเจ้าของสถานีใหม่ตวยเนอะ บ่ได้เอิ้นเอ่ยเปิ้นนะเนาะ มันอยู่คนละตี้อะนะ ก็ขอขอบคุณตังเจ้าของคลื่นต่างๆ สถานีต่างๆ ป้อออกแม่ออกศรัทธาตวยเนอะ ตี้ได้ฟังกันไปนะ วันนี้มาปะมาปบกันในรายการธรรมะนะ ธรรมะของชุมชน ธรรมะเพื่อชุมชนนะ จื่อจะเหมือนกันหน่อย ตามปกติก็ฟังรายการของพระอาจารย์เณรหลัก ปัญโญนันท์ ตุ๊ลุงก็ติดตามอะนะ ติดตามกู้ตนกู้องค์ เวลา 8 โมงเมื่อคืนนี่นะ แต่เจ๊าก็ฟัง ฉลาดเฉลียวจากตุ๊ปี้นัท ท่านพระครูปลัด ก็ม่วน เปิ้นเทศน์ธรรมม่วนเนาะ โอ้ อย่างน้ำไหลเนาะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ได้มาแล้วก็จะมีนิทานพ่อง มีเกร็ดธรรม เล็กๆ น้อยๆ พ่อง คติธรรมนะ ค้นคว้าเอามา ก็เป็นนักค้นคว้าเหมือนกันเด้อ ศรัทธาเด้อ แล้วก็มีธรรมก้อมแถมหน่อยหนึ่งเด้อ ศรัทธาเนาะ เอามาเสริมให้ศรัทธาคนเฒ่าคนแก่ได้ฟังธรรมก้อม ธรรมก้อมก็คือมันบ่ยาวอะนะ เอามาให้มันดีเนี่ยเนาะ แล้วก็จะมีเกร็ด ธรรมเล็กๆ น้อยๆ หื้อศรัทธาได้ฟังกัน อันนี้ก็เกร็ดธรรมเนี่ยมันเคยอู้ละกำกันเนาะ ศรัทธา แต่ว่าวันนี้มีหลายคลื่น ซาวปายเลยนี่ อ้อมรอบเนาะ ก็เรียกว่ามีนิทานแถมรอบหนึ่งนะ เปิ้นก็บอกว่าอยู่กันมาเนี่ย เปิ้นว่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาท นะ คำสอนของพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยนะ ก่อนที่เปิ้นจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้ว่าจงอย่าได้ประมาทกันเด้อ อี้นะ อันนี้ก็ข้อคิดก็มีสี่ห้าข้อเนาะ ที่พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสสอนไว้ว่าจงอย่าได้ประมาท มีข้อ 1 อย่าประมาทในชีวิตที่จะยืนยาวเนี่ย คนเฮานี่มันบ่ฮู้วันตาย ฮู้วันเกิด บ่ฮู้วันตายเนาะ ศรัทธาเนาะ ซ้ำเติมบางคนนี่ เจ็บปิ๋นยินอุ่นมานี่ นอนติดตั่งติดเตียงมาปิ๋นเวลาเหิกเมินนาน ก็บ่หาย แล้วก็บ่ไปตังหน้าสักเตื้อน่ะเนาะ บางเตื้อบางทีก็นิมนต์ตุ๊เจ้าพระเณรเข้ามาเทศน์ธรรมเหยน่ะ เนี่ย แต่ว่าเปิ้นป้นวิบาก เปิ้นเคลียร์วิบากไว้ก่อนนะ วิบากไผวิบากมันเนี่ย ศรัทธา อย่างคนเฒ่าเปิ้นว่าเนาะ อันนั้นก็เฮาบ่ฮู้ว่าอายุเฮาจะยืนยาวขนาดไหน แต่บางคนนี่ ตุ้ยปีดีงาม ฮึกเหิมบึกบึน เยะกานอย่างฟ้าผ่า โอ้ บทจะไปก็ไปกำเดียวอี้ก็มีนะ ศรัทธาเนาะ อันนี้อย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว ข้อที่ 2 นี่ อย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ อี้น่ะเนาะ ยังหนุ่มยังสาวอยู่ อี้น่ะ ศรัทธาญาติโยม แล้วก็ข้อที่ 3 นะ อย่าประมาทในสุขภาพของเฮาว่ายังแกร่งกร้าว ยังแข็งแรงอยู่ แล้วข้อที่ 4 ว่าไปผ่านไปเลยเนาะ อย่าประมาทในเวลาว่ายังเหลือนักเกินที่จะกล่าว โอ้ เวลานี่มันจะเหลือหลายอยู่ อี้น่ะ บ่าเดี๋ยวนี้บางคนนี่ 50 60 เปิ้นนับถอยหลังแล้วน่ะเนาะ เป็นที่ใจอ่อนนะ เอาข้อที่ 5 อย่าประมาทในธรรมและบุญกุศลนี่ เอาไว้หั้นก่อน บ่ทำเตื้อ อี้น่ะเนาะ เอาไว้หั้นก่อน บ่กินบ่ตานเตื้อ ใผก็ตามที่ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเนาะ คนนั้นก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุด ส่วนใผก็ตามที่ประมาท พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เป็นคนที่เหมือนกับคนเฮาตายไปกึ่งหนึ่ง อีน่ะ อันนี้นะเนาะ ศรัทธาเนาะ เพราะฉะนั้นก็คำถามคำสุดท้ายนะ ที่เฮาจะถามตัวเองก่อนที่จะจากโลกนี้ไป ก็คือ เฮาได้เตรียมตัวหื้อพร้อม เกียมปาเถยยัง เข้าห่อเฮา ที่เฮาจะเอาไปกินโลกหน้าเอ้ยอะ เนาะ แถมท้ายหน่อยว่า เฮามาตัวเปล่าแล้วก็จะไปก็ตัวเปล่า ตายแล้วบ่ได้หยังไปสักอย่าง ตายแล้วไปไหนนะ แล้วเฮาเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาแล้วสร้างบุญไหม เนาะ อันนี้ก็เป็นคติธรรมแถมอย่างหนึ่งเด้อ ศรัทธาเด้อ เอาละ คติธรรมจบไปอย่างหนึ่ง วันนี้ก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาอย่างที่ว่านะ ธรรมก้อมเนาะ ธรรมก้อมก็คือบ่ยาวอะ เอามาเทศน์ เอาอานิสงส์ให้ศรัทธาได้ฟังกันเน้อ ศรัทธาเน้อ นำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนักหนาปาป่าน มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ก็เดี๋ยวจะเอาเรือชีวิตแหมเนาะ โอ้ เวลาตุ๊ลุงหลายอยู่เนาะ เวลาหลายอยู่ ใจเย็นๆ ก่อนนะ เดี๋ยวจะว่าธรรมหื้อศรัทธาได้ฟังเน้อ ว่าธรรมก้อม ธรรมก้อมบ่ยาวกับ เอาละ จะเทศน์ธรรมกันเน้อ โลงเน้อ ฟังไปก็หลับไปเน้อ ธรรมตุ๊ลุงนี่มันเป็นธรรมกล่อมหลับนะ เทศน์ไปเทศน์ไป ฟังไปก็ม่อยหลับไป ขนาดตุ๊ลุงเทศน์อยู่แต๊ๆ ยังจะหลับในอยู่ มันขนาดไหนเนาะ เอา ต่อไป ปู่จารย์ ปู่จารย์ไปไหน อาราธนาธรรมกันเหรอ นิพพานัง เยนะ กาลัง ธัมมัง เยนะ กาสะยัง ปัณฑิโต ตัง โน มัคคัง อุททิสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ปู่จารย์ก็ดีเป็น ตุ๊เจ้าก็ดีเป็น อ่ะ ฟังธรรมนะ โลงเน้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมุนา วัตตะติ โลโกติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เจยบาน จุ่งหื้อทานบ่ขาด มีศีลสะอาดรักษา ปา กั๋นมามวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม อย่าจากำใหญ่น้อย กำเป๋นนาเป๋นกำถ่อยสาธารณ์นะ จักเสียก๋ารปางเปล่า เต้ามาเฝ้าตุ้มได้ คนหญิงชายอยู่ใกล้ จักเดือดไหม้แค้นใจ เฮาจักไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวกิริยา เถิงก๋ารนานาในโลก มีว่ามีสุขทุกข์โศกสูนกั๋น พ่องก็มีสุขอันนั้นค่ำเจ้า พ่องก็มาทุกข์โศกเศร้าเคืองขี ร้ายและดี นั้นไซร้ ก็มีกับโลกใต้นานมา มีคนมีผญาจบจอด ทุกข์ก็บ่ทอดมาปาน ได้เจยบานจื้นจ้อย คนผญาด้อยปึกตัน ทุกข์ผาวันบ่ ขาด ได้ไหม้หมาดเคืองขี กั๋นจักหนี กั๋นจักหื้นหนีป๊นจาก ตางทุกข์ยากสงสาร หื้อได้เจยบานนั้นไซร้ จักไปได้สันใด เฮาจักไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวกิริยานี้ บัดนี้แด่เต๊อะ ศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ได้เตสนาเล่าเป็นคาถาว่า กัมมุนา วัตตะติ โลโก ดังนี้ ไขกล่าวจี๊เป็นหมาย ว่าสัตว์โลกตังหลาย มวลหมู่ ย่อมเป็นไปตามกรรมไผมัน พ่องก็มาสุขคืนวันค่ำเจ้า บ่ได้โศกเศร้าเคืองกา ผาถนามักใฝ่ หรือใคร่ได้อันใด ก็สมใจกู้เจื้อ ดังใฝ่เอื้อใจ หมาย โรคาหลายพยาธิ ก็บ่มาพาธอินทรีย์ ลูกหลานมีใหญ่น้อย ก็มาสอนอยู่ถ้อยฟังกำ บ่มัวดำกายหยาบ บ่กระทำบาปกับตน จุมหลางคนนั้นไซร้ สอนกรรมนาสร้างกรรมไว้หลายหลาม กรรมมาสนองตามตอบใส่ ได้ตกไร้เคืองกา อนาถายากไร้ หาเลี้ยงได้ตามภานะ แอ่วขอทานเลี้ยงต๊อง ทุกข์โศกซ้องเคืองขี เปียธิมีก็มีบ่ขาด ยาก็บ่อาจจักหาย พ่องก็ตายแต่น้อย พ่องก็กลาคลาดคล้อยยามชรา ตามกรรมปามาตอบใส่ หื้อได้ร้ายและดี สัตว์โลกีย์น้อยใหญ่ บ่เว้นไว้ทางตาย ย่อมจักวำวายม้วยม้าง บ่หลอค้างคนใด อันนาจักงัดตายเร็วไวหรือช้า ตามกรรมตอบตาด้วยตานะ กรรมนาเป็นพันธุ์เผ่าเจื้อ บ่ได้ใฝ่เอื้อนำมา กรรมนานา นั้นไซร้ จักเกิดขึ้นได้มาเอา คือกายาเฮาเป็นเก๊า วาจาเล่าเป็นสอง จิตใจปองกล่าวจี๊ สามประการนี้เป็นหมาย กรรมตังหลายน้อยมาก ย่อมมาจาก เจตนา ดังพระพุทธาที่ไหว้ ตรัสเทศนาไว้โอวาท ว่าเป็นบทบาทคาถาว่า เจตะนาหัง ภิกขะเว กัมมัง วะทามิ ดังนี้ ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่ากรรมนั้นหมายกล่าวแก้ คือหากได้แก่การกระทำ บุญและบาปกรรมนั้นไซร้ จักสำเร็จได้ด้วยใจ กรรมนำมากรรมจักนำไปเป็นเหตุ หื้อไปสู่เขต สถานนั้นแหละนา ดังคนนานาหนุ่มเฒ่า ใจบ่เศร้าเจยบาน ได้หื้อทานบ่ขาด มีศีลสะอาดรักษา ภาวนาค่ำเจ้า บ่บาปเศร้าเววน ย่อมมาเมื่อ ยามเมื่อตนคล้อยคลาด ชีวิตขาดจากตาย บุญตังหลายสร้างไว้ ก็จักผากฏไว้หื้อได้เล็งหัน หื้อจิตผันไปสู่ ยังที่อยู่ เกษมศรี ได้สวัสดีชื่นจ้อย ในผาสาทสร้อยเมืองสวรรค์แลนา อันว่าบาปกรรมนั้นไซร้ ไผสร้างไว้หลายหลาม ย่อมมาตามคืนครอบ สนองตอบด้วยไป บ่เร็วไวก็ช้า ตามกาลกว่าภายหน้านะ จักด้วยตันตอบใส่ หื้อได้ร้ายและดี ว่ากันคนบุญมีนั้นเล่า ทุกค่ำเจ้าเจยบาน การสร้างบาปหาญนั้นโสด ย่อมมีทุกข์โทษ เคืองกา จุมศรัทธามวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรมนะ อย่ากระทำกรรมตางบาป จุ่งหื้อหมั่นหาบตางดี ศีลธรรมมีอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทลาสา กันว่ามรณา ม้วยม้าง จากโลกกว้างเมืองคน ย่อมได้เอาตนไปเกิด ตี้ผาเสริฐเกษมใจ ดังผาถนาในกึ๊ดถ้อย บ่กลาคลาดคล้อยไกลกา ขอศรัทธามวลหมู่ จุ่งได้อยู่เจยบาน โรคาหารพยาธิ อย่าได้มาปาด อินทรีย์อายุมีเตี้ยงเต้า วรรณเล่าโสภา อย่าได้คลาคลาดก้อย จุใหญ่น้อยชายหญิง แด่เทอญ นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณ นาวิเศษ จาห้องเหตุ ธรรมกฎแห่งกรรม ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 ธรรมก้อมนะลุงเอ้ย ว่าจะเอามันเสียงม่วนๆ อย่าง ตุ๊ปี้นัดในก้ำเนี่ย มันเถ้าว่าได้ เอา ก็จบไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ ปิ๋นธรรม มรดกธรรม เอามาอ่อยให้หน่อยเนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ ความจริงก็ธรรมมันก็ยาวอยู่ ตุ๊ลุงก็เลือกเอาม่วนๆ มาน่ะ นะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ นะ การฟังธรรมไป ตานน้ำตานธรรมไป ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่ากันเนอะลุงเนอะ เอาหยังตุ๊ เอานิทานธรรมมาว่าสักกำกันเนอะ ศรัทธาเนอะ มันอยู่ได้กับนิทานนะตุ๊ลุงอะ นะ นิทานนี่ก็เปิ้นก็มีนักเก่าอะ แต่ว่ามันแหมเอาไปพ่องอะก๊ะ นะ เป็นนิทานธรรมเนอะลุงเนอะ นะ มันมาในธรรมนะ ออกมาในธรรม นะ เป็นจะใดก็ลองฟังก่อนเด้อ เอ้ย เอาใดก่อนจ๊ะ มันมีหลายเหมือนกันนะ มันได้เกียมข้อมูลอะ ตุ๊ลุงอะ มันจะเหมือนเปิ้นเนี่ย เดี๋ยวมันกำมันตึก ก็เอานั้นว่านี่ว่า กำมันตึก เอานิทานอันนี้ก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นิทานนี่ก็ถ้าได้ฟังพ่องแล้วก็ ครูบาอาจารย์ก็เอามาเล่าพ่องแล้วเนาะ นิทานเรื่องนี้แสดงในท้องเรื่อง โอ้ อันนั้นอีกเก้ไปแล้วก็ ทุตถกุมาร นี่ มันเป็นจะใดลองฟังผ่อเนอะ ศรัทธาเนี่ย อตีเต กาเล กิระ ดังได้ยินมา กาลล่วงมาแล้ว องค์ เปิ้นว่าสมเด็จ พระเจ้าปาราณสี คือพญาเจ้าเมืองเปิ้นนะ เปิ้นมีราชบุตรเจ็ดพระองค์ ก็คือมีลูกเจ็ดคนน่ะ เจ็ดคนด้วยกันเนอะ ราชบุตรผู้ใหญ่ ก็นั่นก็คือปทุมกุมารน่ะ คือเป็นคนเก๊า คน พี่ชายคนโตน่ะ ก็หมายความว่าก็คือพระโพธิสัตว์เจ้า เปิ้นมาเสวยพระชาติสร้างบารมีเนาะ เป็นบ่าอ้าย เป็นอ้ายเก๊าเปิ้นนะ ฝ่ายพระเจ้าปาราณสีผู้เป็นราชบิดา ก็ได้ตรัสเรียก คือฮ้องราชบุตรตึงเจ็ดคนน่ะ เข้ามาเฝ้าเนาะ แล้วก็จึงตรัสถามว่า ตาตะ เจ้าผู้เป็นบุตรทั้งปวงเนี่ย ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าได้อยู่ในพระราชวังเลย เจ้าเขาเนี่ยจุ่งไปเที่ยว ไปใน ประเทศราวป่าเนี่ย คือไปอยู่ป่าว่ะ ไปหาประสบการณ์อยู่ในแพะในป่า เมื่อบิดาสวรรคตแล้ว สูเขาก็ค่อยมาเด้อ ค่อยมาอันเอาแบ่งราชสมบัติเถิดนี่นะ เต ราชปุตตา ฝ่ายราชบุตรทั้งหลายก็ถวายบังคมลา ก็ปา ภรรยาของตัวเก่าเนี่ย ปาภรรยาของตัวเก่า ไปโตยคนละคนละคนเนาะ คือเปิ้นแต่งงานหมดอะ มีเมยคุนคุนหมดเลยนะ ไปสู่ยังป่า ก็ในป่านั้นก็มันจ่างเซาะว่าหากินหยังว่า ศรัทธานะ เป็นว่าอดข้าวอดอาหารกันนะ ครั้นอดข้าวอดปลา ราชบุตรทั้งหลายน่ะ ก็มาฆ่าภรรยา เอาวันละคน วันละคนมากินเป็นอาหารว่าหั้น ดู อย่างผีดิบกะ ยังชีวิตหื้อปิ๋นไปน่ะ ถ้าบ่มีอาหารกินก็จะตาย ก็เลยฆ่าเมย วันละคุน วันละคุน ว่า ครั้นถึงวาระ พระโพธิสัตว์เจ้าก็ปาภรรยาหนีอะ ลูกเก๊าของเปิ้นน่ะปาภรรยาหนี เมื่อไปในตางอันทุรกันดารแล้วเนาะ ก็ภรรยาเปิ้นใค่อยากกินน้ำว่ะ โอ้ย สูเหย เปิ้นใค่อยากกินน้ำล้ำเลยละเนาะ ก็เลยกรีดเอาเลือดตี้แขนศอก แล้วก็เอาโต่งน้ำ นางก็ดูดเลือดกินตางน้ำนะ เมยเปิ้นใค่อยากกินน้ำนะ เปิ้นก็เอามีด เอาพระขรรค์ พระแสงขรรค์กะว่าหยัง เอาพระขรรค์นี่กรีดแขนศอก แล้วก็หลั่งเลือด หลั่งเลือดย้อยลงมาใส่ปากนางว่าดู โอ้ เปิ้นฮักขนาดนี้กันนะเนาะ เอาฟังต่อไปลุง เมยก็เดินตางมาถึงมัคคาเนาะ สองผัวเมียก็เดินตางมาถึงมัคคา มาถึงแม่น้ำโคทาว่ะ ก็ปาเมยหยุดอยู่ตี้หั้น หยุดอยู่ตี้หั้นก่อน แล้วครั้นล่วงมา หลายวันเนาะ คือเขาเปิ้นไปพักอยู่ตี้ปื๊นไม้ต้นไม้ใหญ่ คือเป็นคล้ายๆ กับจอมปลวกนะ ยึดถือตี้หั้นเป็นหลักนะ ในขณะนั้นก็ยังมีโจรว่ะ โอ้ ในแพะในป่าก็มีโจรนะเราเนาะ มีโจรคนหนึ่งจื่อว่า ซึ่งราชบุตร เนาะ มีโจรคนหนึ่ง ซึ่งราชบุตร โอ้ โจรคนนี้นี่ เป็นว่าเปิ้นแต็ดมือแต็ดเท้านะ แล้วเปิ้นเอาใส่เฮือโกลนมาว่ะ ลอยมา ลอยมา โจรนั้นเปิ้นก็ยังบ่ต๋ายเตื้อ ไห้ไห้โหยโหยมาว่ะ กับอันลอยมา มาติดอยู่ตี้หั้น พระโพธิสัตว์เจ้าของเฮานี่เปิ้นมีความเอ็นดูขุณณาตังโจรตวย ก็มีความกรุณา จึงนำเอาโจรนั้นขึ้นมาเนาะ เอามาฮักษาว่ะ ถนอมก๋องเกมเลี้ยงมาไว้ เอามาเลี้ยงไว้ ภรรยา ก็ว่า ต้านจะเลี้ยงโจรไว้ทำไม หน้าจัง เปิ้นเขียนว่าหน้าจังไอ้วะ โจรนี่หน้าจังว่ะ ก็เปิ้นมีตี๋นมีมือแล้วนี่เปิ้นแต็ดหมดอะ โพธิสัตว์เจ้าก็จึงบอกว่า โอ้ คนเฮามันเป๋นมนุษย์เหมือนกัน ต้องมีความโผดผายกันนะ เอ็นดูเปิ้น เปิ้นก็ทุกข เวทนาขนาดนั้นแล้ว เฮาก็เก็บเปิ้นมาเลี้ยง เอามาเลี้ยงดูปูปาดเนาะ จ๋นว่าโจรนั้นก็หายเจ็บหายปวดมา ก็คือว่าเปิ้นกรุณาเลี้ยงไว้นะ ตั้งแต่นั้นมา พระโพธิสัตว์เจ้าก็หื้อโจรน่ะอยู่กับภรรยาเฝ้าบ้านเฝ้าจ้องเนาะนะ ก็คือยึดเอาตี้หั้นเป๋นบ้านน่ะ ก็ปากั๋นเฝ้าบ้านเฝ้าจ้องเนาะ ส่วนโพธิสัตว์เจ้านั้นก็ไปแสวงหาอาหารมาเลี้ยงกั๋นว่าดู ไปเซาะผักไม้ไส้เคือ ไปหน่อซางหางไม้ก็เอามาแก๋งกิ๋นกั๋นไปกั๋นเนาะ ในแพะในป่านี่เนาะ ครั้นอยู่มานานแล้ว เมินแล้ว เมินแล้วไอ้น่ะ ภรรยา คือเมยของเปิ้นน่ะ ก็ไปฮักกับโจรหั้นแล้ว นา ไปทรยศแถมแล้ว ไปฮักกับโจรแถมแล้วอะ นะ คิดจะฆ่าโพธิสัตว์เจ้าผู้เป๋นสามีเก่านะ คือเป๋นผัวเก่านะ คือนางนี่ก็คือคิดจะฆ่าสามีเก่าตี้เกยร่วมตุ๊กข์ร่วมยาก ก็มันยังบ่กึ๊ดผ่อว่ายามเมื่อเปิ้นใค่อยากกิ๋นน้ำเนาะ เปิ้นเอาพร้า กรีด เอาเลือดย้อยหื้อกิ๋นน่ะเนาะ เอกทิวสัง ยังมีอยู่หั้นวันหนึ่งเนาะ หญิงผู้นี้ก็เป๋นคนตี้มารยาเนาะ ทำมารยาปรึกษากับพระโพธิสัตว์เจ้าว่า โอ้ สูเหย ยามเมื่อเฮาเดินตางมาตี้ตางทุรกันดารหั้นน่ะ ข้าได้บนบานศาลกล่าวกับเตวดาไว้ว่าจะไปรำถวายว่า ข้าพเจ้าเนี่ยได้ไปบนบานศาลกล่าวกับเตวดาว่าจะไปรำวง บ่ใจ้รำวง รำถวายอะ บัดนี้เฮาก็สุขสบาย ก็จะต้องไปรำถวายตี้บุนยอดเขาว่าดู บุนดอยสูงปุ้นว่าดู ว่าแล้วก็จวนสามีเก่านั่นน่ะ บ่ใจ้โจรน่ะ โจรก็นอนอยู่เฮือนน่ะกะ ขึ้นไปบุนยอดเขาอะ อยู่บุนยอดดอยปุ้นน่ะ หื้อสามีไปนั่งอยู่ตี้ฮิมเหวอะดู โอ้ ผัวเก่าเปิ้นก็ยังบ่เฉลียวใจ๋สักหน่อยเนาะ ไปนั่งอยู่ฮิมเหวแล้วนางก็ระบำ เต้นระบำไปว่ะ เต้นระบำไป เต้นระบำไป พอผัวเปิ้นเผลอ นี่ว่าโวยมันแหละ พอเผลอเปิ้นผัว บ่ใจ้ พอเผลอเปิ้น บ่ใจ้ พอว่าผัวเปิ้นเผลออะนะ นางก็ผลัก ตกลงจากเหว โผตัวลอยละลิ่ววิว ปิวตะล่อง ตกมานะ ตกมาแล้วไปอยู่ไหน ตกมา ปิ๋นว่ามาตกเหวแล้วก็ นางไปอยู่กับโจร คือนางยู้ตกแล้วนะ นางก็ปิ๊กไปอยู่กับผัวโจรนะ พระโพธิสัตว์เจ้า พลัดตกลงมาแล้ว ปรากฏว่าไปค้างอยู่เก๊าไม้ลำไย ลำไย เก๊าไม้เดื่อ ลำไยไม่มีอย่างตะพูน ไปค้างอยู่เก๊าไม้เดื่อว่ะ ปุ๊ต โต ก็เลยบริโภคผลมะเดื่อ เป็นอาหารอยู่หั้นน่ะ ประทังชีวิตไว้ ในครั้งนั้นก็ยังมีเฮี้ยตัวใหญ่ตัวหนึ่งว่ะ เฮี้ยเนี่ยก็คือตัวเงินตัวทองเลยลุงเนอะ เจ้าว่า อันจะขี่ก็บ่ใจ้เนาะ เฮี้ยตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวโหลงว่ะ มันก็มากินผลมะเดื่อเหมือนกัน แล้วมันจึงหันพระโพธิสัตว์เจ้าอยู่ในที่หั้น มันก็สงสาร เหี้ยตัวนั้นมันก็คือว่า หื้อขึ้นบนหลังข้านี่ปะ ขึ้นบนหลังข้านี่ ข้าจะปาไปส่งที่ตางมนุษย์ว่ะ นะ พระโพธิสัตว์เจ้าก็ขึ้นหลังเหี้ยตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ตัวหลวงก็เกาะกานขึ้นมาจากเหว แล้วก็ เอาไปส่งถึงตางมนุษย์ว่ะ ถึงหนตาง โพธิสัตว์เจ้าก็เดินตามมรรคาตางมา อาศัยอยู่ที่บ้านปัจจันตประเทศนะ อปรภาเค ล่วงกาลผ่านล่วงมา บิดาของเปิ้นสวรรคตนะ เสด็จสวรรคตก็คือป้อเจ้าพญาปาราณสีนะ เปิ้นเสด็จสวรรคตละ พระโพธิสัตว์เจ้าปิ้นบ่าอ้ายเก๊าเปิ้นน่ะนะ แล้วน้องมันนั้นไม่ได้หมดหัว ก็ได้มาเสวยราชสมบัติแตนพระบิดาในเมืองปาราณสีว่ะ อยู่ในทศพิธราชธรรม ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์เป็นอย่างดีนะ บ่ได้ทุกข์ได้ยาก ฝนก็ตกถูกต้องตามฤดูกาล ก็มีพระทัยยินดีบำเพ็ญตานให้แก่สมณะจีพราหมณ์ พราหมณาจารย์ แล้วก็ยาจกวณิพกคนขอ เปิดโฮงตานน่ะ เนี่ย เปิดโฮงตานก็คือหื้อเปิ้นมากินบ่เลือกหน้า บ่ว่าจะเป็นยาจกวณิพกคนขอ ไผมากินได้หมดนะ ตทา กาเล ในกาลครั้งนั้น แม่ญิงคนนั้นเนาะ ที่ไปอยู่กับโจรน่ะ ก็คือภรรยาเก่าของเปิ้นน่ะ นะ ก็ยากจนตั้งแต่ผัวเปิ้นตกเหวไปน่ะ ก็ปรากฏว่าตกยากจนไปดีๆ ว่า อดอยากกั้นกัน ก็หากั้นละกะ เปิ้นไปเสาะหาว่ากินนี่แล้ว นี่ก็ยังว่ามาฆ่าเปิ้นน่ะเนาะ ก็เลยมันจะอยู่ เมียเปิ้นก็ยังมีความฮักในผัวโจรอยู่ เอาผัวโจรน่ะใส่ตะกร้าว่ะนะ ใส่หาบนะ แล้วก็แบกมาว่ะ ดู โอ้ แล้วก็แบกไปเที่ยวไปขอตานบ้านน้อยเมืองใหญ่ไป เปิ้นก็หื้อกินพ่อง บ่หื้อกินพ่องเนี่ยกะ ทีนี้นางก็ฮู้ข่าวว่า โอ้ ที่เมืองปาราณสี พระเจ้าปาราณสีเปิ้นบำเพ็ญตาน หญิงคนนั้นก็แบกสามีเข้ามาในเมืองว่ะ เพื่อจะมาขออาหารเลี้ยงชีวิตหื้อปิ้นไป ตัสมิง ขเณ ใน ตัสมิง สมเย ในสมัยกาลครั้งนั้นน่ะ พระโพธิสัตว์เจ้า เปิ้นก็หันสตรีแบกสามีมาแต่ไกล เปิ้นฮู้ได้ทันทีว่า โอ้ แม่ญิงคนนี้นี่เคยเป็นภรรยาเฮามาเก่า มีความทรงจำว่าแม่ญิงผู้นี้นะ เป็นภรรยาเก่าของเฮา จึงรับสั่งหื้อราชบุตรนะ ราชบุตรนี่คือเสนาอามาตย์ละก้าเนาะ ไปนำหญิงนั้นเข้ามาเฝ้าที่เฮานี่เนาะ โดยความทรงพระกริ้ว ทรงโกรธกะเนาะ เปิ้นโกรธฮ้าอยู่ ก็คิดว่าจะฆ่านางเสียหื้อตายว่ะ แต่ว่าภายหลังเปิ้นก็ระงับยับยั้งนะ ทรงระงับยับยั้งโดยขันติบารมีนะ ล่ะ บ่ก่อเวรก่อหยังกับใผแล้ว มันก่อกรรมก่อเวรสืบต่อไป นะ มันแล้วก็แล้วไปกะ ครั้นแม่ญิงนั้นเข้ามาสู่ตี้ใก้ จึงสั่งหื้อนางเอาตะกร้านั่นนะ ตะกร้าตี้ผัวมันนั่งอยู่นะ เอาไปตั้งบนหัวมัน เอาไปตั้งบนหัวมันเนี่ย แล้วก็เอาเจือกขึงศีรษะไว้ว่ะ หญิงคนนั้นหื้อมั่นนะ อยู่กับตะกร้าหั่นนะ อี้ว่ะ แล้วก็จึงยกซึ่งโจรน่ะ ขึ้นไปบนศีรษะของนางดู แล้วก็หื้อนางกินอาหารพอสมควร แล้วก็กินอิ่มหนำสำราญแล้ว ตึงผัวตึงเมีย แล้วก็ขับไล่ไปเสียจากตี้หั้น ขับไล่ไปเสียจากพระนคร แล้วก็สั่ง หื้อแม่ญิงคนนั้นนะ แล้วก็ตรัสว่าแม่ญิงคนนี้เป็นคนพาล มันเป็นคนพาล มันเป็นหญิงแพศยา ขนาดว่าไปทุรกันดารน่ะ หิวอยากน้ำ เฮาก็ยังอุตส่าห์กรีดเลือดหื้อ ก็ยังว่าบ่ฮู้บุญฮู้คุณ และเนรคุณอยู่ เปิ้นก็เลยยกว่านะ คนอกตัญญู บ่ฮู้คุณฮู้บุญ บ่ฮู้บุญคุณคนแล้ว ถึงว่าจะอยู่ตี้ไหนก็นำความชิบหายมาในชาตินี้ จบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้จบไปเหียกำหนึ่งนะ มีอยู่นะ ศรัทธา นิทานมีอยู่ อันเนี้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ เปิ้นว่าผัวเมียกันเนี่ยถูกต้องลองลายกัน ผัวปิ้นแก้ว เมียปิ้นแสง ผัวแปง เมียฮัก บ่ใจ้ผัวยักษ์ เมียมาร เหมือนกับพระเวสสันดรกับนางมัทรี เปิ้นฮักกันแต๊ อยู่กินอยู่ตานด้วยกัน สร้างบารมีด้วยกันแต๊ พระเวสสันดรเนี่ยเปิ้นจะไปบำเพ็ญบารมีธรรมอยู่เขาวงกต นางก็จะไปตวย จะไปทะลวงตุ๊กข์อยู่กับสามีกะนะ ห้ามจะใด นางก็ตึงฟังว่า โอ้ จะไปหาหัวมันลูกไม้ อุปัฏฐากอุปถัมภ์ ปาลูกปาเมียไป ว่าไปอยู่เขาวงกต ว่าเนาะ ศรัทธาเนาะ เนี่ย อันนี้เปิ้นว่าปิ้นผัวแก้ว เมียแสง ผัวแปง เมียฮัก บ่ใจ้ผัวยักษ์ เมียมารนะ แต่ว่านางคนนี้ปิ้นนางตี้แพศยานะ เปิ้นว่านางจะอยู่กับไผก็ คนนั้นก็จักชิบหาย หาประโยชน์บ่ได้ จบไปแล้วเรื่องหนึ่ง เอาแถมเรื่องหนึ่งเน่อ ศรัทธาเน่อ ไปรับลาโหกันเด้อกะหลวง อันนี้แถมเรื่องหนึ่งก็เน็ดเหมือนกันเน่อ เรื่องกตัญญูเหมือนกันนะ ได้ฟังแล้วกะ หลวงเขาได้ฟังแล้วกะ มีแถมเรื่องหนึ่ง มันปิ้นนิทานเก่าแก่เน่อ ศรัทธา สมุดเนี่ย หนังสือนี่ก็เก่าแก่นะ แก่นะ กำแฮงก็บ่ได้ เอ้า ปิ้นจะใดเรื่องเนี่ย นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ทุฏฐกุมาร เฮ้อ อันนี้มันเจ้านะ เดี๋ยว เดี๋ยว หันผิดกะ ผิดกะ โอ้ ใส่ม้วนผิดดูนี่ หนังเนี่ย สมัยเมื่อก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เฮาไปผ่อหนังก้ำเนี่ยก้าเนี่ย โอ้ ไปม่วนคนพากย์นะ หนังกลางแปลงก่อนนะ อันนี้เรื่องตักกบัณฑิต ได้ฟังแล้วกะหลวง เอ่ยจื่อว่าตักกบัณฑิตเนี่ยนะ ลองฟังบ่าก่อนเน่อหลวงเน่อ ดังได้ยินมาในกาลล่วงแล้วมาเมินนานละ ยังมีแม่ญิงคนหนึ่งเน่อ จื่อว่านางทุฏฐกุมารี นางก็อยู่ในเมืองปาราณสี ปิ้นญิงปากก้า ด่าทาส ข้าทาสบริวารอย่างหยาบช้านะ ปิ้นนางตี้ว่าด่าหมดละ บ่ว่าคนเฒ่าคนแก่ ป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจาน ลำวันว่าตุ๊เจ้า ถ้ามันจับใส่มันด่าด้วยความหยาบช้ากล้าแข็ง หยาบช้า ทาสตังหลายนี่ ก็ปิ้นซากด่ามันตึงหมดนะ ข้าทาสบริวารก็มีความเกลียดชังนางปิ้นอย่างหนักว่า เอกทิวสัง ยังมีอยู่หั้นวันหนึ่ง นางก็ไป นางทุฏฐกุมารีนี่ก็ไปหลิ้นน้ำ ข้าทาสตังหลายก็ห้อมล้อมอยู่นะ ปรากฏว่าน้ำมันไหลเจี่ยวอะ น้ำมันไหลเจี่ยว นางก็ไหลไปว่ะ นางก็ไหลลอยน้ำไปตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ฮ้องจ้วยหน่อยจ้วยหน่อย ปิ้นว่าข้าทาสบริวารก็บ่จ้วยนางสักคน นางก็พัดไปตามกระแสแม่น้ำคงคานะ ฮ้องจ้วย นะ ก็ฮ้องร้องไห้โศกเศร้าโศกา ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปติดอยู่ตี้หน้าศาลา หน้าศาลาของพระฤๅษีเนี่ย ตัสมิง กาเล ในขณะกาลครั้งนั้น พระฤๅษีเนาะ ก็ออกมาผ่อ นี่ไผมาไห้มาหุยล้ำเลยนะ พระฤๅษีก็ตั้งอยู่ตี้อาศรม อยู่ตี้ฝั่ง นางมาติดอยู่ตี้หั้นนะกะ ติดอยู่ตี้หน้าต้าน้ำ โอ้ พระฤๅษีก็มาผ่อว่านางกุมารีนี่ลอยน้ำมา ก็มีความกรุณาว่ะนะ ยกเอานางขึ้นมาอยู่ตี้บนบก แล้วก็ไต่ถามว่า นางก็แจ้งความตั้งแต่เก๊าสุดป๋าย ว่านางไปอาบน้ำหลิ้นน้ำก็ลอยน้ำมาอี้กะ น้ำมันปัดมาอี้กะ แล้วนางก็ขออยู่อาศัยอยู่กับตี้พระฤๅษีอยู่ตี้หั้น คันอยู่เมินไปเมินไปว่ะ นางก็ใจ๊กลมายาต่างๆ ล่อหื้อพระฤๅษี จนพระฤๅษีอยู่บ่ได้ จนฮ้อนผ้า ฮ้อน บ่ใจ้ผ้าเหลืองนะ เปิ้นผ้าลายต่อแต่นะครับ พระฤๅษีอะเนาะ พระฤๅษีก็เลยสิกมาเป๋นสามีว่าหั้น โด เอี้ย ศรัทธา สิกมาเป๋นสามี จึงปากันไปสู่เมืองปาราณสีนั่นแหละ ไปก้าขายนะ ไปเป็นไปเซาะซื้อก้า ไปก้าไปขายลำไย บ่ใจ้ลำไย หยังมากังว่าลำไย ไปค้าขายเปรียงว่ะ เลี้ยงชีวิตมา เปรียงนี่แปลว่าหยัง บ่ใจ้ลำไยนะ ไปค้าขายเปรียงเลี้ยงชีวิตมา จนคนตังหลายก็เรียกว่า โอ้ ว่าตักกบัณฑิตนี่ เป็นคนที่ว่ามันก้าขายขึ้นนะ ก้าขายไหลล่องขึ้นมา โอ้ เป็นว่ามั่งมีศรีสุข เขาก้าขายไหลล่อง ก็ว่าซื้อเกิ่งนะ ได้ขายแถมเกิ่งนะดู ก็เปิงมันรวยกะ เอาละ รวยเข้า รวยเข้า ก็ปรากฏว่ามีอยู่หั้นคืนหนึ่ง ปรากฏว่ามีโจรมาปล้น หั้นละ นั่น โจรมาปล้น เอาเข้าของเงินคำไปหมด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไปบ่ปอ นายโจรนี่ก็ยับเอานางทุฏฐกุมารีนี่ไปเป็นภรรยาด้วยว่ะ นั่น เอาไปตึงคน เอาไปตึงทรัพย์สมบัติ เข้าของเงินทอง คันนางทุฏฐะนี่ก็ไปอยู่กับนายโจร แล้วก็จึงกึดถึงผัวเก่าอะนะ คือสามีเก่า ก็เลยส่งไลน์ ส่งเฟซออกไป มีเหียใดยามนั้นน่ะเนาะ ส่งหนังสือก้อมมาว่ะ ส่งหนังสือก้อมมาหื้อสามีเก่าว่านางเนี่ยอยู่ นางอยู่กับนายโจรเนี่ย บ่ม่วน มันค่ำมันเคอีกอะ ขอหื้อปี้อ้ายใต้โห ขอหื้อปี้อ้ายเนี่ยมาฮับไปกำเต๊อะ มาฮับเจ้าปิ๊กไปกำเต๊อะนะ อยู่นายโจรนี่มันบ่ไหว มันค่ำมันเคอย่างประมาณนั้นน่ะนะ ก็คือผัวเก่าก็มาแต๊ เมื่อผัวเก่ามาแล้ว นางก็บอกว่า ไปเข้าไปเตื้อเน่อ นายโจรนี่มันกำลังเมาไอ้อือ มันกินสุราอยู่หั้นว่ะ มันกินสุรา เมาสุราอยู่หั้น นางก็จึงออกมาบอกหื้อผัวเก่าว่า ยังไปบ่ได้เตื้อเน่อ หื้อสามีแอบอยู่ตี้ข้างประตูหั้นเน่อ หื้อผัวเก่าแอบอยู่ข้างประตูหั้นว่ะ หื้อขาบอยู่นี่ก่อนเน่อ ขาบอยู่ตี้ประตูนี่ก่อนเน่อนะ แล้วนางทิตตกุมารีนั้นก็ปิ๊กเข้าไปบอกหื้อแก่นายโจรว่า สู บ่เดี่ยวนี่โจรมาแอบอยู่ตี้ประตูหั้นแน่ มานั่งอั้นนี่เนาะ โจรมาแอบอยู่ตี้ประตูน่ะ โจรนั้นก็บ่โต้ มันไผมาเหยียบจมูกเนี่ย มันเป็นไผอะ เมื่อได้ยินแล้วก็ไปยับเอาผัวเก่าเปิ้นมากะ นะ ผัวใหม่ก็คือมายับผัวเก่า ผัวโจรน่ะ ไปยับเอาผัวเก่าเปิ้นมา แล้วก็มามัดแขนแป๋มันนะ นอนอยู่กับแผ่นดิน ผัวเก่านั่นก็ร้องคร่ำครวญว่า หญิงอกตัญญู หญิงแพศยา บ่ฮู้บุญฮู้คุณ บ่ฮู้บุญคุณเฮา มีคุณมาก มาทำหื้อเฮาลำบาก เสวยทุกขเวทนา นี่ โจโร ตัง สุตวา นายโจร นะ นายโจรก็คือโจรนั่นน่ะ สว่างเมาแล้ว ตอนนั้นบัดสว่างไอ้อือละนะ สว่างเมาแล้ว บัดได้ยินผัวเก่าเปิ้นพรรณนาอย่างอั้นมาเนาะ ออกอย่างอั้นมาเนาะ ก็เลยถามว่า มันเป็นจะใดแต๊ นี่กะ ผัวเก่าก็เลยเล่าความจริงนะ ตั้งแต่ต้นถึงอวสาน ผัวโจรได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็เลยว่า นางคนนี้นี่เป็นคนพาล โอ้ มันเป็นคนพาล เลี้ยงไว้บ่ได้ โจรนั้นก็เลยจับเอานางไปฆ่าว่ะ แม่ญิงคนนั้นไปฆ่าเสียหื้อตาย ถึงแก่ความตายว่ะ แล้วก็ปิ๊กมาถาม ผัวเก่าว่า เออ แล้วนี่ตอนนี้ไปท่านจะเยียะจะใด ผัวเก่าก็เลยบอกว่า โอ้ ข้านี่ก็สึกมาแล้ว ก่อนเป็นฤๅษีจะดีอะ จะได้ไปบวชกำใหม่ จะนับพรรษากำใหม่ ก็เลยปากันไปบวช บวชทั้งสองว่ะ ผัวเก่าไปบวชก่อนนะ ไปบวชเป็นฤๅษีสร้างบารมี โพธิญาณในเบื้องหน้านี่นะ โจรนั้นก็ฟังแล้วได้ยิน ก็ยินดีปรีดา ก็ขอบรรพชา ก็ขอไปเป็นอุปัฏฐากนะ ทำวัตรปฏิบัติให้แก่อาจารย์ นี่ ขอเป็นลูกศิษย์อีกกันเนาะ เจริญกสิณ ก็ได้สำเร็จฌาน ครั้นทำลายขันธ์ คือล้มละหายตายจากไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นปุระอยู่พรหมโลกว่ะดู อันนี้ก็เป็นนิทานที่จะหันว่าโทษในความอกตัญญู บ่ฮู้บุญฮู้คุณนั้น ถึงว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่ด้วยไผก็จักฉิบหาย โดยมีประการฉะนี้แล จบซะละญาติโยม อันนี้ก็เป็นนิทานกล่อมเนอะ ศรัทธาเนอะ มาในนิทานกล่อมนะ ยังมีนะอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ ยังมีนะอยู่ที่นิทานนี่นะ กำเดียวก่อน กำเดียวก่อน ตอนนี้ก็ ตุ๊ลุงก็จะพักแค่กำนึ่งก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเอาเพลงตลกให้ฟังแค่กำนะ ตุ๊ลุงจะจิบน้ำก่อนเนอะ นึกว่ามันได้ออกแค่ก้าไอ้นะวันนี้นะ เอ๊ะ วันนี้เปิ้นยังตัดสัญญาณตุ๊ลุงเข้าตำเดียวนี่นะ เอ๊ะ เปิ้นว่าลงนานเปิ้นก็ลืม นึกว่าวันพุธวะ พระอาจารย์เน้นหลัก ถ้าจะโทรหา หรือว่าท่านอาจารย์พระครูหมู่เนาะ มันเป็นหยังอ่ะ ตุ๊ลุงก็ถึงเป็นหยังดู กันว่านี่ก็ตุ๊ลุงก็จะปิดสถานี ตุ๊ลุงนี้จะนอนอันนี้นะ แต่ว่าก็ยังมีบุญอยู่เนาะ ได้ฟังอยู่ เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็ขอยอมย้างกำเดียวก่อนเนอะ ศรัทธา กำเดียวก็ค่อยมาว่ากันแหมเนาะ ตุ๊ลุงจะเปิดเพลงตลกให้ฟังกำเดียวนะ ตุ๊ลุงกินน้ำกำเดียวเนอะ ศรัทธา คอแห้ง นะ คอแห้งกำเดียว ปะกำเดียวเนอะ เจิญคณะขอเจิญมิตรผู้เจริญ เจิญตึงหญิงตึงจาย มาดูนางจอใหญ่ อภิชายไป สีสยองยอ หน่วยบริการหน่วยนี้ ใช้หนังดีๆ บ่มีโคโก หนังใหม่ ฉายพร้อมโรง ใครบ่ได้ชม ระวังจะซวย รอบค่ำของคืนนี้อย่าลืมแล้วก็อย่าพลาด อย่าละโอกาสอันดีงาม ชมภาพยนตร์จอยักษ์จอใหญ่ปักหลักฉายให้ท่านได้ชม สองเรื่องควบ ภาพยนตร์จีนเชือดนิ่มๆ ควบภาพยนตร์ไทยไผ่สีทอง ภาพยนตร์ของเรารับรองแน่นอน บู๊ดุมันทันใจ เหี้ยมหฤโหดโคตรของความมัน ยิงกันกระจุย ลุยกันกลางตลาด ยิงกันจนยอดผักกาดเฮี่ยเบอะเฮี่ยเบอะ อย่าอู้ไทย สุนัน สุนัน พิลึง พิลึง ขอโทษครับ ขอโทษ อย่าชม คืนนี้ 8 ทุ่มตรง ณ สถานที่ว่างข้างป่าเฮี่ยวบ้านเฮา ไหว้คณะน้องแดง เมื่อกินข้าวแลงแล้วแต่งตัวแจ่ม จวนน้องจอยน้องแหม่ม น้องจันแรม และป้อมันด้วย จูงมือลูกมือหลาน ซื้อบัตรผ่านเข้ามาโวยโวย ให้ใจ และคนสวย เอาบัตรให้อ้ายถ้วย แล้วเลือกนั่งเอง บรรดาพี่น้องที่อยู่ทางด้านนอก รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน บัดนี้มาร์ชอาณัติสัญญาณการฉายของเราก้องกังวานขึ้นแล้ว รีบจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนคล้องแขนแม่ยาย เลือกที่นั่งให้เหมาะแก่สายตาพระคุณท่าน เราเสนอฉายด้วยภาพยนตร์จีนเชือดนิ่มๆ ควบไผ่สีทอง ครูสุก ครูสุก อย่างใดครับ ประกาศอย่างอี้คนเขาบ่เข้า โอ้ แล้วผมประกาศอย่างใดครับ คนยองเปิ้นชาตินิยม มาอู้ไทยเขาบ่ฮู้ อ๋อ ไอ้ต้องประกาศให้ผมกัน อ๋อ มา เฮาจะประกาศ เฮาเป็นคนยอง เฮาฮู้ดี โหล 1 2 3 โหล 1 2 3 พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา มาผ่อหนังกันม่วนๆ เน่อ หนังจีนโขบหนังไทย ปาดโน่นๆ โขบไม้สังคำเน่อ พี่น้องบ้านเฮา ไผมาก่อนได้นั่งหน้า ไผมาจ้าได้นั่งหลัง ไผมาทีหลังได้อย่างแยะเน่อ มาเน่อพี่น้องบ้านเฮา โผไผเมมัน ซื้อบัตรคนละใบเน่อ เปิ้นจะสายแล้ว ปาดโน่นๆ โขบไม้สังคำ โอ้ แต่ลูกแต่ โอ้ คนเข้าลุกๆ น่ะ หั่นกะเจอเฮาดู ฉาย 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 ฉายเลย ฉาย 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณมิตรผู้การุณอุดหนุนหนังเร่ ผมหนุ่มน้อยมาดเท่ แต่ไร้เสน่ห์ อาสาพากย์เอง จะนำหนังเต็งเต็ง คืนนี้จะเริ่มบรรเลง เพื่อความครื้นเครง เชิญท่านชมเลย บริษัทเมโทรสิงโตเห่า เจ้าเก่าเสนอ กระผมกลมๆ เป็นแบนๆ พุทธศิแลนเป็นผู้พากย์ วันนี้พากย์เดี่ยวอีเบี้ยวไม่มา ณ ดินแดนอันไกลโพ้นลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง เป็นการนัดพบของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง แม่นาง แม่นาง ข้ารักแม่นาง รักแม่ข้าแล้วมาบอกให้ข้าทำไม ก็ต้องไปบอกแม่ข้านู่นสิ โอ้ พากย์หนังพินเหลิง เสียงแม่ญิงเป็นเสียงกะเทยไปดิ โธ่ แม่นาง แม่นางไม่เห็นใจข้าเหรอ โอ้ พากย์พินเหลิง หนังปุ๊ปุ๊ขาดขาด หมู่เฮาลุมจอ ลุมจอ เอา หมู่เฮา ขว้าง ขว้าง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ขอโทษนะครับ คนเฮามันมีการผิดพลาดได้นะครับ แต่ผมบ่เจื้อว่าเหตุการณ์ตี้ขว้างกันขึ้นครั้งเนี้ย ผมบ่เจื้อว่าจะเป็นปี้น้องบ้านเฮาขว้าง แม่นก่อครับ บ้านนี้ มันจะบ้านนี้จะบ้านไหน บ้านนี้อะ เอาละครับ ถ้าเป็นปี้น้องบ้านเฮา แต่ผมก็บ่สามารถตี้จะจับมือไผดมได้นะครับ ใคร่ดมมาดมมือตี้ ผู้เจ้าเอิ้นตี้ดอนตองอะ ถ้าอั้นก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คลายเครียดให้หน่อยเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังคุณวิทูร ใจพรหม เปิ้นก็เป๋นคนตังเมืองฝางว่าเนาะ แม่อาย เมืองฝางปู้นเนาะ เปิ้นบันทึกเสียงไว้เนาะ สมัย โอ้ หนังมะก่อนอั้นแต๊กาเนาะ สมัยหนังสายมะก่อน ก็คลายเครียดกั๋นไป ศรัทธา เต้าตี้ได้ฟังกั๋นไป เอามาช่วงตี้สอง แถมกำนี้ตุ๊ลุงก็มีลีลาวดี อันนี้ก็เป๋นคติธรรมเหมือนกั๋นเน่อ ศรัทธาเน่อ เกยเล่าหื้อฟังแล้วกำก็แห ก็ฟังแถมเพิ่มเติมเนาะ เพิ่มเติมปัญญาเข้าไป รถไฟ สายชีวิต นี่ก็เฮาฟังแล้วก็ม่วนนะ ศรัทธา ชีวิตเหมือนกับก๋านเดินตางเน่อ โดยสารรถไฟเนี่ย ก็มีสถานีต่างๆ มีก๋านเปลี่ยนเส้นตาง มีกระทั่งอุบัติเหตุพ่องนะ รถไฟนี่นะ เฮาขึ้นรถไฟขบวนนี้ต๋อนตี้เฮาถือกำเนิด ป้อแม่คือคนตี้ตี๋ตั๋วหื้อเฮานะ เปิ้นซื้อตั๋วหื้อเฮาแล้ว ก็เฮาก็เจื้อว่าท่านก็จะเดินตางไปกับรถขบวนนี้กับเฮาตลอดไป แต่แล้วเนาะ แต่แล้ว ตี้สถานีใดสถานีหนึ่ง ต้านตังสองก็จะต้องลุงจากรถนี้ไปนะ ป่อยหื้อเฮาไว้เพียงลำพังกับก๋านเดินตางครั้งนี้ แล้วก็วันเวลาผ่านไปนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บนรถไฟนั้นก็จะมีผู้โดยสาร ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ นะ ขึ้นรถมาอยู่เรื่อยๆ เนาะ หลายๆ คนก็จะเป๋นคนตี้เฮาฮู้จัก เฮาฮักนะ แล้วก็ผูกพัน จะเป๋นปี้เป๋นน้องเฮานะ เป๋นปี้เป๋นน้อง หรือว่าเป๋นลูกเป๋นหลานนะ ของเฮา ตี้ขึ้นมาโดยกั๋นน่ะ หรือว่าเป๋นเปื้อนเป๋นฝูงเฮา เป๋นลูกเป๋นหลาน จ๋นกระทั่งเป๋นคนฮักแห่งจีวิตของเฮานี่ หลายๆ คนก็ขึ้นรถไปก๋างตางน่ะ จำเตอก็ลงจากก๋างตางพ่อง ทิ้งไว้แค่ความทรงจ๋ำ ความอ้างว้างนี่ แล้วก็กึ๊ดเถิง อันถาวร กึ๊ดเถิงอันถาวรในจีวิตเฮา หลายหลายคนจากไปอย่างตี้เฮายังบ่ตันได้สังเกตเห็นโดยซ้ำว่า เขาลุกจากตี้นั่งไป ลุงรถไปยามใดเนี่ย ก็เหลือก้าตี้นั่งเป่า ก็หมายความว่าเหลือก้าห้องเป่าอะนะ ก๋านเดินตาง นะ ก๋านเดินตางโดยสารรถไฟจีวิตขบวนนี้ จึงเต๋มไปด้วยความรื่นรมย์เนี่ย ความโศกเศร้า ความมหัศจรรย์ ความสมหวัง กำสวัสดี กำอำลา และก็กำอวยพร หื้อโจคดีเนี่ย ในการเดินตางที่ดีที่สุดก็คือการได้จ้วยเหลือนะ ตี้เฮาอยู่บนรถไฟนะ เฮาได้จ้วยเหลือคนตี้เฮาฮักพ่องก้า ได้มีความสัมพันธ์ตี้ดีกับเปิ้นๆ ผู้โดยสารทุกคนนะ จงแน่ใจว่าเฮาได้หื้อ สิ่งตี้ดีที่สุด เปื้อหื้อการเดินตางของพวกเขามีความราบรื่น และก็สะดวกสบายนะ ความน่าฮักพิศวงในการเดินตางอันวิเศษยอดเยี่ยมนี้ก็คือตัวเฮานี่เองนะ ตัวเฮาเองก็ บ่ฮู้ล่วงหน้า ว่าเฮาเนี่ยจะต้องลงจากสถานีรถไฟสถานีไหนเนี่ย เอ๊ะ จะเป็นชานชาลาหน้านี่จ้านะ ฉะนั้นเฮาต้องมีชีวิตหื้อแจ๋วที่สุดว่ะนะ ปรับปรุงตัวเอง ฮู้จักลืม ฮู้จักอภัย แล้วก็ หื้อสิ่งที่ดีที่สุด หื้อแก่คนรอบข้างเฮาตี้บนรถไฟเนี่ย สำคัญเหลือเกินว่า ตี้คนเฮาทำอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาตี้จะต้องลุกจากตี้นั่งนะ เปื้อจะลงจากรถไฟ เฮาก็จะได้ทิ้งความทรงจำ ตี้สวยงามหื้อแก่ผู้คนอื่น ตี้จะต้องเดินตางโดยสารไปกับรถขบวนชีวิตนี้ต่อไปเนี่ย เปิ้นว่าขอขอบคุณมากๆ ตี้ได้มาเป็นผู้โดยสารคนหนึ่ง ในขบวนรถชีวิต รถไฟชีวิตของกันและกันเนี่ย ขอหื้อท่านผู้ร่วมเดินตางทุกท่าน พบพานแต่ความรื่นรมย์ในการเดินตาง บนขบวนรถไฟสายชีวิตนะ ครั้งนี้ หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง และในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ตี้เฮาจะต้องได้โอกาสเดินตางร่วมกันไป และเฮาจะต้องได้จากกันไป นี่ศรัทธาเนาะ จบ ลีลาวดี ขอบคุณเน้อ ตี้เปิ้นส่งมาก็ข้อคิดตี้ดี คือเปิ้นเปรียบรถไฟนะ เป็นโลกอะศรัทธา โลกกว้างใหญ่อันเวิ้งว้าง ตี้เฮาต้องขี่รถไฟ ดำเนินไปด้วยกัน แต่รถไฟนั้นมันก็จะจอดเป็นตี้เป็นตี้ ใผจะลงตัดไหน บางก็ลงกลางตางไอ้น่ะเนาะ เปรียบเหมือนชีวิตของคนเฮาเนี่ย ชีวิตเหมือนการเดินตาง เฮาเตียวหนตางไปนะ บางพ่องก็เตียวได้ 3 กิโล 5 กิโล 70-80 กิโล มอยล้ำไปก็เลยยอบยั้ง ยอบยั้งชั่วกาลนาน เนี่ย ก็คือการเดินตางก็เหมือนว่าเฮาได้ 80 กิโลก็ 80 ปี๋เนาะศรัทธาเนาะ บางคนก็ได้ 5-6 กิโล โอ้ มันมอยล้ำไป อิดล้ำไปก็เลยยอบยั้ง อันนี้ก็เป็นการตี้ว่า การเดินตางเนาะ เดินตางแห่งชีวิต คนเฮานี่จะเดินตางไปถึงไหนบ่ฮู้ ชีวิตเหมือนการเดินตาง เรือนร่างเหมือนตี้อยู่อาศัยนะ อ้าว หื้อชีวิตจบไป อันนี้แถมบทในหลวงเด้อ ปุตโต อันนี้เป็นกำสอนของครูบาเจ้า หลวง หลับไปแล้วกะ ไปลาหัวกะ เอาเปรียบกันดู อีแม่หลับแต่เมื่อตุ๊เต๊ดธรรมอ่ะ มันกล่อมหลับแต๊ อุดทนดีกะ อันต้องกินยาเนอะ กันเต๊ดธรรมตั้งนะโมก็เปรียบว่าจะหลับ มันถึงอันเนาะศรัทธา ตุ๊ลุงอ่ะเนี่ย จำเตือนนะ โอ้ มันยังมานอนบัดหลับเลยนะ แต่ก็ทำมาเล็บกันในตาเตยไป มันถึงจะหลับไปทีเดียวนะ ขนาดตุ๊ลุงเตียนยังจะหลับในอ่ะ เอา อันนี้ครูบาเจ้าขาวปี อภิชัยขาวปีนะ เปิ้น ได้ ครูบาเจ้าขาวปี เปิ้นปรารภกรรมฐาน ปิ้นจะหื้อลองฟังก่อนนะศรัทธา ครูบาได้เตสนาว่า บ้านใดเมืองใดตี้เปิ้นชอบทะเลาะวิวาทกันนะ ทะเลาะผิดกันเถียงกัน บ้านนั้นเมืองนั้น ก็ย่อมจักฉิบหาย ก็แท้กะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมืองเมืองหนึ่งไปถล่มเมืองเมืองหนึ่งก็เป็นสงครามนะศรัทธา ไปผ่อเมืองนอกเมืองนานะ ไปมีความสุขอย่างเดียว นะ เกิดสงครามเนี่ยนะ ปุตโต เปิ้นหนีตายกันนะศรัทธาเอ้ย อย่างหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายยังดีกะนะ ลุกเมื่อเจ๊าก็ได้ฟังน้ำฟังธรรมกัน กินกินตานตานไป อีแม่กลัวโควิดก็ไม่ต้องไปอ่ะ อยู่เฮือนนั่นน่ะเนาะ อยู่บ้านนั่นแหละเป็นหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดนะ แต่ถ้าจ๋ำเป๋นในไปนี่ก็ต้องใส่แมสก์สองแจ้นนะลุงเนอะ ล้างมือด้วยเจลเอง การหนานกะ ผมนี่เจื้อหมอนะตุ๊ลุงนะ เขาเอาแอลกอฮอล์ล้างมืออะ ผมเอาหล่อลงคอ ทุกทางกันหมดอะ ถึงไหนละ ครูบาเปิ้นก็บอกว่าบ้านใดเมืองใดถ้าว่า มันเข้าลองเข้ารอยกั๋นนะ ทะเลาะวิวาทกั๋น บ้านนั้นเมืองนั้นก็จักอยู่บ่าวุฒิจ๋ำเริญ จักฉิบหายวะนะ ข้าวยากหมากแปงเนอะ นี่นะ ก็แต๊กำเดี๋ยวนี้นะเนาะ ปุตโต บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นน่ะ น้ำมันก็แปงนี้ เนาะ ข้าวยากหมากแปง เพราะว่าบ้านเมืองก็จะแห้งแล้ง จะแห้งแล้งด้วยน้ำฟ้าสายฝน ฝนก็บ่ตก สระน้ำปูปลา แล้วก็แม่น้ำตังหลายก็จะแห้งขอดเขินทรายไหล บ่ได้ ไหลไปบ่ได้นะ ไฮ่นาป่าตั้ง ทำไฮ่ทำนาก็บ่ได้ ก็เลยต้องอดข้าวอดน้ำกั๋นเป๋นอันมาก นี่แหละศรัทธาเนาะ เปิ้นก็ว่าถ้าเฮาได้บวชเป๋นพระภิกษุก็ดี ถือวิปัสสนากรรมฐานแล้ว อย่าฟ้องร้องซึ่งกั๋นและกั๋น เนี่ย ครูบาเมื่อก่อนนี่นะศรัทธา ก็เปิ้นก็อย่างครูบาเจ้าศรีวิชัยน่ะ โดนกลั่นแกล้งต่างๆ เนอะ ถูกกักถูกขัง ถูกไปจองจำนะ ถูกกักถูกขังอย่างกับครูบาเจ้าศรีวิชัย เนี่ย ครูบาเจ้าขาวปีนี่เปิ้นสร้างไปตังโฮงเฮียนเนอะ โฮงเฮียนนะ ละอ่อนนี่นะ แล้วก็เปิ้นก็ว่า ทำหื้ออันอดข้าวอดน้ำกั๋นเป๋นอันมากนะ ถ้าเฮาได้บวชเป๋นพระภิกษุ เป๋นตุ๊เจ้านี่ก็จะไปโจทก์ จะไปฟ้อง ไปขึ้นโฮงขึ้นศาลกั๋นนี่นะ อย่าได้ทะเลาะวิวาทกับคนอื่น เพราะว่าจะเป๋นฆราวาสญาติโยมก็ต๋ามนะ อย่าไปคิดฟ้องร้อง ก็ควรตี้จะห้ามไว้ ห้ามกั๋นไว้นะ เพราะว่าจาวโลกของเฮา จาวโลกเขาหื้ออัน คือว่าจาวตังนอกอะ เขาหื้อเป๋นอันนึ่งอันเดียวกั๋นนะ เปิ้นว่าเฮือนใด เฮือนเดียวกั๋น ก็คืออยู่บ้านหลังเดียวกั๋นนี่นะ หื้อมีความเข้าใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น จะไปผิดพ้องหมองใจ๋กั๋น นี่ กันเฮาทะเลาะวิวาทกั๋นก็อยู่กั๋นบ่ม่วนนี่นะศรัทธา แล้วก็หมู่บ้านใดนะ เปิ้นว่าหมู่บ้านเดียวกั๋น ก็หื้อมีความเข้าใจ๋กั๋น อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋นนะ แล้วเปิ้นก็ว่าเมืองใด บ้านเมืองใด นะ เมืองเดียวกั๋น ก็หื้อเข้าใจ๋กั๋น อย่าได้ทะเลาะวิวาทซึ่งกั๋นและกั๋น นี่ ครูบาเปิ้นว่าไว้นะ ป้อแม่เดียวกั๋น ลูกหลานก็อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋นนะ จะไปผิดกั๋น บางคนนี่ โอ้ ปี้หลายน้องนักเนาะ ผิดพ้องหมองใจ๋ ส่ำเตื่อก็ป้อแม่เขานี่ ไปแบ่งปันมรดกส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรม เนาะ ก็เลยผิดกั๋นน่ะ ปี้น้องกั๋นแต๊ๆ นะศรัทธา บางเตื่อบางทีนะ มรดกตกทอดเนี่ยมันลงตั๋ว ขึ้นโฮงขึ้นศาลกั๋นนะศรัทธา เอาทนายสู้ความกั๋น คดีความกั๋นก็ดูเนาะ ตี้อื่นบ่ได้ บ่ใจ้บ้านเฮาแหละ ลูกหลานเดียวกั๋นก็หื้อเข้าใจ๋กั๋นเน่อ อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋น นี่ เปิ้นลังกึดผ่อเนาะศรัทธาเนาะ เปิ้นว่าปี้น้องกั๋นนี่นะ กั๋นใค่หื้อผิดกั๋นนะ เอาสตางค์หื้อกั๋นยืมเด้อวะ มันตึงผิดกั๋น มันตึงผิดกั๋นน่ะ นะ ลูกหลานเดียวกั๋น ก็ขอหื้อเข้าใจ๋กั๋นเน่อ อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋น จะไปผิดพ้องหมองใจ๋ ต๋ายปิ๊นมินเนาก็ได้ลูกได้หลาน ได้ปี้ได้น้องนี่แล้วนะ ฉะนั้นก็จะไปผิดกั๋นนะ แล้วก็เฮือนเหนือกับเฮือนใต้ ก็หื้อเข้าใจ๋กั๋น อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋นนะ เฮือนเหนือเฮือนใต้นะศรัทธาเนาะ แล้วก็บ้านเหนือกับบ้านใต้ ก็หื้อเข้าใจ๋กั๋น อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋น นะ แล้วก็เมืองเหนือกับเมืองใต้ ก็หื้อเข้าใจ๋กั๋น อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋นนะ ผัวเมียเนี่ย ประมาณนั้น ผัวเมียก็หื้อเข้าใจ๋กั๋น อย่าได้ทะเลาะวิวาทกั๋น นี่ เนี่ย ศรัทธาอย่างตุ๊ลุงว่าเมื่อเจ๊านะกะ ผัวแก้วเมียแสงก็คือ ต่างอัน เนี่ยกั๋นเนาะ พระเวสสันดรกับนางมัทรี ผัวแก้วเมียแก้วนี่ก็บ่ใค่เนี่ยละ ผัวเผดเมียผีก็อย่างนั้น อันนั้นกะ บุปโผตีกั๋นตึงวันตึงวันน่ะเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็จบไป ศรัทธาญาติโยมเนาะ กำของครูบาเจ้าขาวปีเน่อ ตุ๊ลุงก็ได้เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ครับ พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ยังมีแถมอยู่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ มีที่จะได้เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง อันนี้ก็เป็นของนี่นะ ศรัทธา เป็นของอันคุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่างนี่ เปิ้นก็ว่าไปแถมอย่างหนึ่งเนอะ อันนี้ก็เป็นกำที่ว่าเป็นกำปอกำแม่เหมือนกันนะ พระคุณพ่อแม่นี่มีนักเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นเป็นคำกลอนไว้นะเนาะ เปิ้นว่าน่ะ ปอกับแม่นั่นแหละคือพระแต๊ นี่ก็พระในบ้านนะเนาะ ปอแม่คือพระแต๊ ถ้าว่าทำบุญกับปอกับแม่เนี่ยได้บุญ 100% ศรัทธาดู โอ้ เปิ้นเคยป้อนข้าวป้อนน้ำเฮาเนาะ ตักข้าวบาตร ตักข้าวหยังน่ะ ใส่บาตรร้อยวัดปันวัด ร้อยบาตรปันบาตร บ่เต้าตักข้าวใส่ปากปอปากแม่ เปิ้นว่านะ นี่ บางคนนี่ ด่าปอตีแม่ ลืมปอลืมแม่ เนี่ย มีนะศรัทธาเนาะ พออันหันในคลิปอะ ปะโถ เอาแม่เปิ้นน่ะเปือยหมด แล้วก็เอาน้ำหะว่ะ โอ้ ก็มันเยียะอย่างอั้น แม่ญิงแต๊ๆ นะ เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าฮุ้งเต้ากา มาตอดตุมลา ขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋ว เมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ ผ่อคอยดูเจ้าอยากตุ๊ก เมื่อกลางคืนเย็น แม่กึ๊ดนั่งลุก อุ้มหอบเจ้านงไหว กันว่าเจ้าลูกน้อย สะดุ้งตกใจ แม่จักฮ่ำไห ขวัญมาเน่อเจ้า แม่จักจำไอกว่านายลูกเต้า สะดุ้งตื่น เมื่อเวลาตื่นพัก ผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซัก ตึงตากแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้ว มะม้อยจอมขวัญ มี ใจ๋มอยดำ ปากห้าวสัวก้า ยามเมื่อประมาณ อี่แม่ก็ก้องหันหน้า หวังพึ่งบุญคุณยิ่งนัก เลี้ยงใหญ่มาแล้วก๋ายเป๋นเพศยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอันบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยง ก้ำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นคุณ เมื่อยามแก่เฒ่า พุ้นดูเนาะ เอามาแซงได้หลวง ทำบุญกับปอกับแม่ได้บุญ 100% นะหลวงเน่อ นะ กุณปอ 21 กุณแม่ 12 ถ้ากุณนางปองกิ๋นอิ่มวันค่ำ แล้วก็ทำบุญกับผู้อดอยากนะ คือเปิ้นอดกั้นอยาก ได้บุญ 80% ดู นะ คนอนาถายากไร้ เปิ้นหิวโหย เอาน้ำลูบท้องไปดีๆ นะ เฮาหื้อเปิ้นน่ะ ได้ 80% ถ้าทำบุญกับผู้ยากไร้ ยากไร้แถมกำนะ เจ้าคนอดอยากนะ อันนี้ผู้ยากไร้ได้บุญแถม 70% เนี่ย ถ้าทำบุญกับผู้ด้อยโอกาส ก็จะได้บุญแถม 60% ถ้าทำบุญกับพระได้บุญ 50% เฮ้ย เยียะน้อยจั้น มันใช่ก้า ข้อมูลผิดก้า ถ้าทำบุญกับพระได้บุญ 50% เฮ้ย ใค่แย้งเนอะอีนะ ใค่แย้งเนอะ ก็เอาไปตานบุญหรอ ขนาดไปตานโก้ข้าวเนาะ คือพอหรอ ขนาดพระจานเนี่ย บทโวหารจะดีนะ เอามาแตน เอามาสูตรโยนก็ห้องแตน เขายังเมาเลยนะ อันนี้เราดู ได้ 50% ได้กึ่งเดียวอะ เนี่ย แล้วก็จัดอาหารแบบว่าล้วนชั้นเลิศ อันนี้เป็นคำกลอนหน่อยซะนะเนี่ย คำกลอน จัดอาหารล้วนชั้นเลิศถวายพระ ต้องสละทั้งเวลาและทรัพย์สิน หวังผลบุญหนุนนำค้ำชีวิน พระได้กินของดีกันทุกวันไป พระแท้ๆ พ่อแม่เราที่อยู่บ้านหั้น ข้าวสักจานเคยตักให้ท่านไหม เคยตักเหรอ ท่านกินอยู่หลับนอนกันอย่างไร แค่โทรไปวันละครั้งยังไม่มี โทรไปพองกา โทรหาปอหาแม่พองกาน่ะ เดี๋ยวเฒ่า แม่กินข้าวแล้วเหรอ รีบทำเถอะครับ ทำบุญกับพ่อแม่ ดีแน่แท้ ก่อนท่านตายกลายเป็นผี ผลบุญการกตัญญูกตเวที นั้นมากมีเหลือล้นพ้นประมาณ ต่อ ให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจาน ให้เราท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียว ดู โอ้ย ตุ่มหนาวปุกหัวเห็นแล้ว เปิ้นว่าทำบุญไปเตอะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารใหญ่โตขนาดไหนก็ตามเตอะเอ้ยนะ ยังบ่เต้าตักข้าวใส่ปากปอปากแม่เพียงครั้งเดียว ดู อย่าลืมให้ลูกอ่านหลานๆ กันนะครับ อย่าให้รู้คนอ่านคนเดียว ส่งต่อไปนะ โอ้ อันนี้บ่ใจ้กลอนแล้วเนี่ย บ่ใจ้กลอนแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอย่างอี้เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ เข้าท่าเนี่ย ของแม่เดือนเพ็ญนะเนี่ยนะ ต้นเน็ตเด้อ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง สวรรค์ไม่มีถ้าไม่ทำบุญ เนี่ย มันไล่ไว้ สวรรค์ไม่มีถ้าไม่ทำบุญ นรกไม่มีถ้าไม่ทำบาป แต๊ก่าเนาะ คุกไม่มีถ้าไม่มีใครทำผิด แต๊ก่า ศัตรูไม่มีถ้าไม่มีใครคิดร้ายกับเรา เข้าท่าเนอะ อันนี้ก็เป็นกำอันนี้นะ หยุดเจ็ดอย่างนี้นะ ชีวิตดีแน่นอน หยุดนะหลวงเนอะ หนึ่ง หยุดบ่นกับคนอื่นนะ ไปบ่นเขา หลวงเอ้ย จ่างมันเตอะ ลูกหลานมันดึงฟังกำ มันโป่นขอด มันดึงดีนะ มันไปแอ่วไหนล่ำเลย อันน้อยมือเนี่ย นะ เอาว่าหื้อบ่ฟังจ่างมันเตอะนะ ปล่อยมันไปสุดดำมันนะ ก่อนนี้แม่หลวงเขายังหายให้เขาอะนะ อย่า สอง หยุดโทษคนอื่น เนี่ย ผิดแต่มึงเขาไหนเฮ้ย โตยใจลูกหลานนั่นไป ไปโทษลูกเขาบอก แล้วก็สาม หยุดนินทาคนอื่น แต่ไปเล่าขวัญเปิ้นนะหลวงเนอะ ไปจำจี้หีว่าไปเล่าขวัญเปิ้น คนนั้นเป็นอย่างอั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ ดูดมูลีซีโยบอกจะใหญ่แล้ว ปุดตุดต่างทานนั่งอะ เล่าขวัญพี่น้องชาวบ้าน ไผเป็นหนี้ที่ไหนฮู้หมด ข้อที่ 4 นะหลวงเนอะ หยุดเกียจคร้าน แต่ไปขี้คร้านนะหลวงเอ้ย นะ ลุกมาเมื่อเช้า เขาเยียะการนัก เอาลุกมานึ่งข้าวเนาะ ข้อที่ 5 หยุดฟุ่มเฟือย ไปกินง่ายจ่ายอวยนะหลวงเนอะ เบี้ยยังชีพน่ะ เก็บไว้พอง จะไปเอาลำไป อันนั้นน่ะ ยั้งไว้พองเนอะ ยอมยั้งไว้พองเนอะ อันนั้นนะ ยังตุ ก่อนวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะกา เบาๆ พอง เบี้ยยังชีพอะ เก็บไว้พองเนอะ ขอนมีเห็ดนะเฮ้ย ข้อที่ 6 หยุดคิดลบ ข้อที่ 7 สุดท้าย หยุดเพ้อเจ้อ นี่ ขอถูกหวยกันนะบ่า เพ้อเจ้อเนาะ จบลงไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง วันนี้ตุ๊ลุงก็ได้มาตกมาแตน พระอาจารย์เน้นหลักก็มีหยังก็คิดว่าไป ตุ๊ลุงก็บ่ใจ้ว่ามีความฮู้หยังนัก แต่ว่าก็ค้นคว้าเอานะศรัทธาเนาะ ค้นคว้าเอาไป อู้แต๊พอง หลิ้นพอง ผิดพอง ถูกพองก็ เวลาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอ สุมาอภัยกับปี้ๆ น้องๆ ศรัทธา ขอประกาศข่าวสารงานบุญกันเนอะหลวงเนอะ ก็วันที่ 18 วันพูกนี้ตุ๊ลุงเขาจะไปแล้วนะ เตงกึ่งอ่ะ ท่านพระครูไลน์มาหาตุ๊ลุงอ่ะ ล่อหมุนอ่ะ โอ้ย วันพูกได้ขี่รถเก๋งละ มนต์ วันพูกบ่ใจ้รถเก๋งเนอะ ผ้าปกตุ๊ลุงมันใหญ่นี่ เปิ้นเอาปิกอัพไป จะไปฮับตุ๊ปี้อรุณที่วัดโสภณารามอยู่ ขูดโถขูดให้เรียบร้อย โอ้ จะได้ไปตกเดือน 6 เป็งเอ้ย ปุ้นนะดู อันม่อนนางแก้วปุ้นนะศรัทธาเนอะ วันนั้นก็วันศีล ไผจะไปซ้าข้าวจังหัน จะไปตานโก้ข้าวก็ไปเนอะ 17 นะนะ วันพูกนี้เป็นวันโกนแล้วนะ ไปปะกันปุ้นหน่อยเนอะ วันที่ 18 ก็เป็นวันแรกนะ เปิ้นจะมีการ พุทธาภิเษกสวดมนต์ตั๋นกันเนอะ สวดเบิกกัน โกนข้าวติ๊บตึงสองหม้อสองจังหวัดนะ แล้วก็วันที่ 19 ก็เฮาก็ไปฮับเหรียญน่ะ แล้วก็เฮาก็จะไปผูกแพรผ้าแพรยอดฉัตรก้าเอ้ยนะ โอ้ วันนั้นก็เปิ้นจะไปกันหลายอยู่ ปี้น้องเมืองฝางก็จะมาเนาะ ครูบาอาจารย์ก็ไปนั่งอธิษฐานจิต นั่งปลุกเสก แต่ว่า โอ้ มันมีหลายขั้นตอนเนอะศรัทธาเนอะ แล้วก็เปิ้นก็จะยกยอดฉัตรเวลาบ่าย 2 โมง ของคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว ไผจะเอาโฮงตานไปเปิดก็ไปหลวงเนอะ เปิ้นก็จะมีการยกยอดฉัตร บอกเอิ้นเจิญจวนศรัทธาญาติโยมไปกินไปตานด้วยกันเนาะ แล้วก็วันที่ 20 นะ วันที่ 20 นั่นก็เป็นวันโคตานโหวัดอะ โคตานจะแห่เข้ามา 250 วัดอะ ดู เปิ้นก็จะแห่โคตานเข้ามา แล้วก็จะมีซอแม่ครูแสงเอ้ย สุริยมนต์ เนี่ย แสงเอ้ยป่าดำ คณะดาวรุ่งนะ กับทีมงานปรากฏดาเขาเด้อ ทีมงานของแม่ครูแสงเอ้ย ที่เปิ้นซอออกแผ่นสปอตนะ ศรัทธาเด้อ เปิ้นจะไปซอหื้อฟังนะ ก็ไปฟังกัน แล้วก็ไป พอเปิ้นแห่โอดตาน แล้วเปิ้นไปฟ้อน แม่ครูธนวรรณนี่เปิ้นจะเอาลูกศิษย์ไปฟ้อนโดยเด้อ ฟ้อนก็มีหลายจังหวะนะ ไผที่ว่า จะไปโชว์เสียงครับ ยังไปก่อนงานก็ได้เด้อ เนาะ ที่ว่าจะไปอ่านกลอนครับ จังไงอะนะ ก็ลองไปกันเด้อ ในวันที่ 20 นั้นก็จะมีครูบาอาจารย์โหวัดโหวามากัน แล้วก็จะมีแห่ผ้าห่มพระธาตุด้วยเด้อ ศรัทธาเด้อ เสร็จจากหั้นแล้วก็เนี่ย โอ้ กำนี้นี่ งอมอ่ะเด้อ ศรัทธางอมอ่ะ ตุ๊ลุงก็ได้รับเมตตาจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนี่กะ ก็ไปฮู้จักครูบาอาจารย์ตั้งปุ้นก็ย้อนติดสอยห้อยตามเปิ้นอันนี้เนาะ มีหยังแล้วก็โดยจิตอาสาน่ะ นะ ดูตางไป เพราะว่าเฮามียศตำแหน่งหยังก็ดูตางไปเนาะ ไปก็ไปขอได้ทำบุญโดยเปิ้นเนี่ยกะ นะ อันนั้นก็บ่ลืมเนอะ 18 19 20 บุกตุ๊ลุงเข้าไปละ เกมผับปกเรียบร้อยเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม อู้ไปก็เป๋นบรรยากาศนะครับเนาะ อู้ไปก็ ตุ๊ลุงก็จะได้เปิดสาย หื้อศรัทธาได้โทรกันเข้ามาเนาะ เช็คคลื่นเช็คสาย วันนี้ฝนตกตางใดบ้างจ๊ะ ว่านี่ปอใจ เนอะ ฝนตกนะ ฝนตก ฟ้าแผะ ฟ้าฮ้อง ลมโตย ฝนตกหนักโตย มึนโตย เจริญพร เจ้า สาธุลุง แต่ว่านี่ตกหนักขนาดกัน ตึงฟ้า ตึงลม ตึงฝนฟ้าฮ้อง ก็คืนตะวานะเจ้า อันนี้มี แม่สายทองห้วยกานเนาะ ชัดเจนดีบ่เนาะ เจ้า เปิ้นจะสรงน้ำวันที่ 17 นี่กะ ประกาศแล้วเหรอ เปิ้นจะแห่ แล้วก็มีส้มป่อย โอ้ เจ้า ดีละ เดินขบวน ดีละ พระครู ตั้งขบวน สิริสุตาภิรักษ์ อันตุ๊ลุงขอฝากรักของแม่กันนะเจ้า ไม่ยศ นะ ขออนุญาตเจ้า รักใดเล่า รักแท้เท่าแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ยามลูกขื่นแม่ขมตรมหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงดังดวงตา ยามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย ยามมีกิจหวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามถึงคราวล่วงลับดับชีวา หวังให้เจ้าเฝ้าปิดตาเวลาตายนะเจ้า เจริญพร ขอบคุณเนอะ 089 955 6506 เจริญพร กราบไหว้สาครับหลวงลุง เณรรัก ครับผม แล้วก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนเนอะ วันนี้อาตมาบ่ได้ไปจัดรายการ วันนี้ก็ได้นิมนต์หลวงลุงเปิ้นแตนเนอะ เพราะว่า ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ประจำ เจ้าหน้าที่ที่คุมเปิ้นบ่ได้อยู่ วันนี้ แล้วก็วันอังคารหน้าก็ยังบ่ได้ปะกันเตื้อเนอะ วันอังคารหน้าเพราะอาตมาจะไปฝางเนาะ โอ้ ก็จะปะกันแหมกำก็คือ วันอังคารที่ 29 เนอะ ปะกันแหมกำก็วันอังคารที่ 29 มีนาคมปุ้นนะ มันจึงจะว่างเนาะ ฉะนั้นก็ขอบคุณหลวงลุงครับ วันนี้ที่ได้เทศน์ธรรมก้าหยังก้านะครับ วันนี้ศรัทธาญาติโยมก็บ่ได้น้ำมนต์ก็จะไปว่ากันเนอะ เพราะมันมีความจำเป็นบางอย่างเนาะ เอาไว้วันที่ 29 ปุ้นเนอะ ก่อยปะกับอาตมาเนาะ ครับผม ขอบคุณหลวงลุง มากๆ ครับ โอ้ ไหว้พระครับ โอ้ ผมนี่ก็ได้ขอบคุณพระอาจารย์เณรรักอะเนาะ มึนๆ ได้แต่แมนมาเติง แต่ว่าได้น้ำมนต์ เป็นหยังเด้อ วันที่ 29 ในศรัทธาเด้อ แต่ว่าก่อยเอาน้ำมนต์กัน เจริญพร กราบนมัสการเจ้า หลวงลุงเจ้า โยมแม่อยู่ไหน โยมแม่หยัง แม่ลาพร บ้านป่างิ้วเจ้า แม่ลาพรนี่เนาะ บ้านป่างิ้วอะ ดีจ้ะ ประคับประคองไป แต่มันเหมือนกับพระอาจารย์เณรรักก็เหมือนละ ดีแล้วมันว่างไปเนาะ เจ้า นึกว่าบ่ได้จัดอะนะ โอ้ ก็เปิ้นตัดสัญญาณเฮา เป็นว่าหลวงหนานเปิ้นลืม นึกว่าวันพุธดีว่า จัดม่วนเจ้า เทศน์ธรรมก็ม่วน อ๋อ เจ้า ดี นิทานต่างๆ ก็เป็นที่สอนใจทั้งนั้นเลยเจ้า วปป เวียงป่าเป้าเนาะ แม่ลาพร ป่างิ้ว เจ้า ขอบคุณแม่ลาพรหลาย ๆ เจ้า ว่าจะไปด้วยเปิ้นเหมือนกันนะนะ ดอยนางแก้วนี่นะ ไปหรอ ไปหรอ เราก็ ไม่เป็นหยัง ถึงสองเมืองแหละ เจ้าว่าจะไปวันที่ 20 โอ้ ดีแล้วกะ ปะกันปุ้นเนอะ จ้ะ สาธุ สาธุ ที่แฟนเรานี่ปะอยู่นะ ปะ 0899556506 เอา โทรกันเข้ามา ขอบคุณแม่ลาพร เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุกแก้ว ศรีลาพร สิทธิอำนวย โฮงละปูนเน่อ ติดตามตุ๊ลุงอยู่เน่อเจ้า เจ้า ตุ๊ลุงมาแตนเน้นรักเนาะเจ้า ชัดเจนดีเนาะ สาธุ เนอะ ชัดเจนดี สาธุ คลื่น 98.75 วัดห้วยสองสากนะ ชัดเจนนะ ชัดเจน ตุ๊ลุง สาธุ สาธุ แม่สุกแก้ว เจ้า ศรีลาพร สาธุ สาธุเจ้า 089 9556506 ปี้น้องตางเมืองลี้เหรอ แม่บัวเขียว เจริญปอน เจริญปอน ติด แล้ว เจ้า ไหว้สาเจ้าท่านนั้น โยมแม่ฟังอยู่เน่อ แม่จันสี แจ่งหัวรินเนาะ เจ้า แม่จันสี ชัดเจนดีนะเจ้า สุขา อยู่แจ่งหัวรินฟัง เจ้า เจ้า ขอบคุณนะแม่เน่อ ตุ๊ลุงก็จดตวยดู เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า 0899556506 เจริญปอน วันที่ 17 เต็มเน่อ ที่วัดบ้านปางเน่อ เดือน 6 เป็งนะ เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปลัดวินัย อภินันโท ครูบาวินัย เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ติดแล้วแม่ อยู่ไหน เจ้า โอ้ มาไหว้สาเจ้า แม่อุ้ยอินกะ เจ้า แม่จันดีเจ้า แม่จันดี เจ้า ฟังม่วน ๆ เจ้า แม่จันดีอยู่บ้านไหนแม่ อยู่สะเมิงเจ้า แม่สาบสะเมิงเจ้า แม่สาบสะเมิงเน่อ เจ้า เจ้า บ้านเดียวกันนะกะเนาะ บ้านเดียวกับอุ้ยอินนะเนาะ เจ้า เจ้า แม่เป็นลื้อกะ เป็นปี้น้องไตลื้อ เจ้า เป็นลื้อ เจ้า ลื้อกับยองก็ใกล้กัน ปี้กับน้อง เจ้า เจ้า เป็นลื้อแต๊แต๊เลย เจ้า ก็อย่างครูบาศรีหมื่นนะกะ ครูบาศรีหมื่นก็เป็นลื้อเหมือนกันนะเนาะ เจ้า เจ้า โอ้ แม่จันดีฟังเจ้าแล้วเนาะ ขอบคุณนะแม่เด้ เจ้า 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 ฟังชัดเจนดีเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ เป็นกำลังใจลุงเจ้า เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า พี่น้องเมืองฝางก็ 22 ก็ปะกันเด้อ 22 23 นะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง เจเจ ครับ ผมขอหลวงลุงสักกำหนึ่งได้ว่า เอาเลย ถ้าใครเพื่อล้างใจหลวงลุงนะครับ ขอบคุณเนอ สาธุ สาธุ น้องเจเจ ครับ ผมขอประกาศงานสักคู่เด้อ ถ้าใครฮู้จักป้าสักหล่อนี่ก็ดี ฮู้จักป้าสักหล่อนี่เปิ้นจะเสียวันศุกร์นะครับ ถ้าใครตั้งฟังคลื่นที่อยู่ก็ดี คลื่นที่อยู่ห้วยต้องสักก็ดีนะครับ ถ้าใครฮู้ ฮู้จักป้าสักหล่อ ถ้าใครฮู้จักป้าสัก โอเค สาธุ สาธุ เปิ้นฮู้จักกันแล้ว เปิ้นจะเสียวันศุกร์นะครับ สาธุ เป็นเนาะ เป็นแอ้ของพ่อหลวงแหวง วงศ์สาฝั้นนะครับ ถ้าใครฮู้จักป้าสักนี่ก็ดี เปิ้นจะเสียวันศุกร์เด้อ 089 955 6506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หยัง แม่อยู่บ้านบวก อำเภอลี้เจ้า แม่หยัง แม่หยัง เมืองลี้อะ แม่หลง แม่หลงเอ้ย เจ้า โอ้ แม่หลงอยู่บ้านบวก บ้านบวกเมืองลี้อะ บ้านบวก อำเภอลี้เจ้า บ้านบวกนี่ อยู่ตำบลหยังหั้นนา ฟังด้วยเจ้า เพื่อโทรมาติด อำเภอลี้ โอ้ แม่ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า แม่หลง เจ้า บ้านบวก อำเภอลี้ ปอนดูนะเด้อ อยู่ตางแม่ตืนนะกะ เออ บ้านบวก หลงก็ฟังปฏิกรรม ผู้ก็ฟังธรรมเด้อ ผู้ก็ตุ้นใหม่มา เจ้า แล้วก็ฟัง สลับกันไป นะ โทรบาดาล กูเตี้ย ตุ๊ลุงก็เมินๆ นะ ได้แมนมาเตื้อ โอ้ กันว่า เจเจมีอยู่ อี้ก็ พระอาจารย์ได้ลามา ตุ๊ลุงก็บ่ได้มา อันนี้ยังแควนหน่อย ได้มา พี่น้อง บ่ได้ ก็ได้ว่าเน้นนักมา บ่ได้น้ำมนต์ โอ้ อี่หยัง อี่หยัง เอาไว้วันที่ 19 เนอะ เออ 29 เนอะ เพิ่นจะมา เจ้า เจ้า ถ้าว่าวันศุกร์ก็เอาครูบาก่อนเนาะ ครูบาวัด เจ้า วัด ไปเสียเจ้า โอ้ ยินดีนะแม่เนอะ แม่หลง แม่หลง เจ้า เจ้า โอ้ บ้านบวก ดู เมืองลี้มาแล้วนะ สาธุนะแม่เด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่อมรนำแล้ว เออ แม่ฟองกะ เจ้า แม่ฟอง ปงดอน อ๋อ อันนี้แจ้ห่ม ฝนตก โอ้ ดีกะ ดีกะ ฝนตกก็ดีนะกะ มันเย็นดีเนาะ เจ้า จุ่มเย็น ว่าจะ จุ่มเย็น เอาอัน นี้ เอาหกไปป่า ตุ๊ลุงบ่ได้ไปก้า มีแต่โควิด โควิด ย่ำหมด ถ้าอย่างใดก็ แม่ก็อยู่บ้านฟังก็ได้เด้อ อยู่บ้านฟัง เจ้า มันตึง เปิ้นตึงถ่ายทอด แต่ปัจจัยชงตุ๊ลุงด้อยแหละ เออ ดีแล้วนะ ดีแล้ว ทำบุญไปเนาะ เจ้า เจ้า ปลุกตุ๊ลุงก็ กำลังใจตุ๊ลุง โอ้ เด้อ ขอบคุณแม่ฟองเด้อ ฟังอยู่ เต็มในลำโพง แม่สงเงมเขาก็ แม่ตา แม่ตาน้อยเขาก็ฟังเนาะ ค่ะ มันยังก็ว่า ฮันนี่เด้อ แม่ฟองฮอมมาหน่อยเด้อ ค่ะ ค่ะ ปากฮอมก็หันเนาะ เด้อ ค่ะ ค่ะ ไปในกำบุ้มยังหัวลุกๆ มันหักกันไป ฮอม 10 ฮอม 20 ก็ฮอมไป พี่ยัง เจ้า เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่ฟอง สาธุ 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 089 955 6506 เอ้า โทรก็เข้ามาแถม เจริญปอน ครับ ครับ นมัสการ ท่านพระคุณเจ้า ป้อนั้นอยู่ไหน ป้อนั้น ป้อหยัง ฮะ ป้อหยัง ป้อหยัง เนี่ยก็ ป้อหยัง ป้อหยังเนี่ย ป้อน้อยพลนะครับ โอ้ ป้อน้อยพลเนี่ย อยู่บ้านไหน ป้อ อยู่แจ้ซ้อนครับ โอ้ แจ้ซ้อนเหมือนกันแต๊ แจ้ซ้อน แจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง โอ้ อำเภอเมืองปานเนี่ย อำเภอเมืองปานกับ ครับ อำเภออันแม่สายพิณเขาเนี่ยกันนะ เมืองปานน่ะเนาะ แจ้ซ้อน แจ้ ซ้อน แม่สายพิณคืนนี้เปิ้นฟังก่ามาซอนี่ ก็จะนัดกันสักวันนะ เอาแม่สายทองพ่อง แม่น้อยกาดนัดพ่องเอกอะ แล้วก็แม่จ่างซอตังหลายอะ ค่าวฮ่ำกำเคือเอาไปโซะกันน่ะเนาะ พวกดอยนางแก้วพู้นน่ะ เอาไปโซะกันพู้นน่ะ เอาไปฮ้องเพลงกันได้น่ะ ตังหมดน่ะ อ่ะ ป้อน้อยพลฟังจั๊ดแล้วเนาะ ฝนตกเหรอ ป้อน้อย ครับ ฝนตกเนาะ ฟังชัดดีครับ ฟังชัดดีเด้อ โอ้ ดีกะ ดีกะ ขอบคุณป้อน้อยเด้อ ครับผม สาธุ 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 ขอบคุณ น้ำใจเด้อ โอ้ ขอบคุณเด้อป้อน้อยเด้อ โอ้ ปะกันเด้อ ดอยนางแก้ว ผูกแต่ไปละ เต็งกึ่งล้อหมุน เจริญปอน เจริญปอน โห มาใหม่เด้อ ตุ๊ลุงมันจะอย่างมันนะ มันหลุดไปคนเดียวเด้อ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง แม่อุดอุเดีย อันนี้แม่ศรีกูล จันทุระ บ้านหนองร่อง อ๋อ ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเนอะ ศรีกูลนี่กะนี่ แม่ศรีกูลนามสกุลหยังก่อ แม่ศรีกูล จันทุระ บ้านหนองรอง อ๋อ จันทุระ ตำบลบ้านเต้า อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง จันทุระก็ข้าวสารกันเนี่ย จันทุระเนาะ จันทุระ เจ้า จันทุระ อยู่อำเภอเมืองลำปางเนาะแม่ เจ้า บ้านหนองรอง หนองรองตำบลก็มีเด้อ เจ้า เจ้า หนองหล่องพี่ก็มีอ่ะ บ้านนั้นแม่ อันแม่ เจ้า เพียนเขาเต๋เขาแบบ ใหญ่ๆ เนี่ย ตุ๊ลุงเทศน์ใสดีเนาะ เสียงแจ๋วดีนี่ มันนักร้องเก่าด้วย ห้ามใจอัน มันอันนี่กะ มันได้กินน้ำดู มันได้กินน้ำ เสียงดี ดีวันนี้อ่ะ ถึงวันนี้ก็มันจะเสียงดีก็ เจ้าในเสียงแหบไปแหบไปก็เลยเอาเพลงมาขั้นเฮ็ดเพลงหนึ่ง เอาเพลงอันคุณวิทูร ใจพรหม มาขั้นนี่ครับ เพลงอันตลก เจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่พลอยอ่ะ เจ้า แม่พลอย ฟังเมื่อแต่เจ๊าแล้วเจ้า แล้วนี่อันโทรมาเปิดสายแล้วกะติดเนี่ยตุ๊ลุง สายแน่น อันปล่อยวันที่ 29 เจ้า พุ้นเด้อ เอาน้ำมนต์นะ เจ้า ฟังชัดเจนดีเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ ดีครับ ตุ๊ลุงก็จะสวดมนต์มันก็ได้ มันได้ครบอ่ะ มันคาถามันครบ เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่พลอยเนอะ นี่ก็ม่วนละเจ้า ม่วนกู้เรื่องอ่ะเจ้า ตุ๊ลุงมาสเปรย์ให้ละเนาะ อ้าว ขอบคุณแม่พลอยเนอะ เจ้า แม่พลอยก็วันนั้นความได้ไปเปิ้นผ่อปีเปิ้นนะ ผ่อปีเปิ้น เจริญปอน เจ้าแม่สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่หลวงอ่ะ ขอบพระคุณเจ้า แม่หลวง แม่หลวงสายฝน แม่หลวงสายฝน แม่หลวงผาขาว แม่หลวงสายฝน ตีแล้วก็หลุด ตีแล้วก็หลุด จันกุณนะ เจ้า มันลงฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังแล้วเจ้า แล้วเจ้า ดีกะ ชัดเจนดี ชัดเจนดีเนาะ เจ้า โอ้ ขอบคุณ กำลังใจ โอ้ ขอบคุณแม่หลวงเนอะ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า พี่น้องบ้านไก่เขาเนี่ยเหรอ บ้านเดียวกันน่ะ แม่หนอเขาอะ แม่ครูเขาโทรมาห้องล่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่หยังแม่ แม่อ้อย หน้าวัดเจดีย์ซาวเจ้า โอ้ เจดีย์ซาว หน้าวัดเจดีย์ซาวเนาะ เจ้า ฟังธรรมจนม่วนน่ะ ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้า ฟังกันไปกันเนาะ ปูนเนี่ยมันได้โทรมาเนี่ยมันได้ยินกะ องค์ขลุงในเมือง จังนั้นเนี่ยก็บ้านปุ้น บ้านนั้น ใครไปเชียงใหม่บ่ได้ไป มันอยู่นี่ ผมมาดอยนางแก้วเนาะแม่เนาะ ดอยนางแก้วเพิ่นจะมีงานฉลองอะ ใคร ไป เจ้า ขอบคุณนะแม่เนอะ แม่อ้อยเนาะ เจ้า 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 สาธุ สาธุ โอ้ เวลามีหลายอยู่ 089 955 6506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่สีทอนกะ หนองบัว เจ้า ไชยปราการ แต๊กะ หนองบัวไชยปราการมาแล้ว เจ้า ฟังแต่เช้าแล้วแม่ ชัดเจนดี ขนาดนั้นเนี่ย วันนี้ฝนตกกะ ทางปูนน่ะ บ่ตกเตี้ยเจ้า ฝนตกกะ เจ้านี่ เจ้านี่ โอ้ มืดมากำนึ่งกะ นึกว่ามันได้จัดได้กะ ไอ้แดงมา มันเปลี่ยนไหมนี่ จ้ะ มันบ่ทัน ไปสามครั้งแล้ว นึกว่าตุ๊ลุงบ่มา อัน เห็น ลูกหลานกะ ลูกหลานเปิ้นลืมวัน เพราะว่าวันนี้วันพุธกะอีก ตุ๊ลุงเปิ้นปิดสถานีแล้ว เจ้า เนี่ย ไอ้หน่อย เปิ้น อย่างกัน เนี่ยไว้เนาะ เปิ้นเต็ดสัญญาณ เปิ้นนั่นเต็ดสัญญาณ ถ้าได้เปลี่ยนเจ๊ เจ้า เจ๊กะ ยินดี เนอะ เจ้า กำลังใจนะ โอ้ ตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะ แม่สีทอง เจ้า ไหว้สาเจ้า หนองบัวชัยปราการ เปิ้นก็จะไปนะ แม่ โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ แม่จงดี เชื้อกันทาเขาเนี่ยเนาะ จะไปกันหลายอยู่ ตั้งเนี่ย อ้าว เจริญปอน แม่เพนนะ ไหว้เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่เพนขาวเตี้ย เจ้า ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนนะ ตุ๊ลุงนะ ดีกะ ไหว้สาตุ๊ลุงโดย โอ้ ขอบคุณ คาถามาครบนะ ตุ๊ลุง ฮะ สวดมนต์มาได้ คาถามาครบนะ ปะโต้ สามเณรเอาหลักนี่เปิ้นเอาเต็มสูตรเปิ้นนะ เจ้า เหมือนว่า นะ เปิ้นสูตรมนต์ตันบ่เนาะ ปะโต้ เปิ้นเต็มสูตรเปิ้นเด้อ มีตกอะ คาถามีตกน่ะ เจ้า ตุ๊ลุงก็ว่า เอาไว้จ้ะ ยินดีเนอะ ตุ๊ลุงก็ว่า ครูบาเปิ้นบอกว่า กันผีตักผีโต้งกะ ผีหลอกกะ ก็ต้องยันทุนกะ ปวดตดเจอเตอนี่กะ ยันทุน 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 หกไปสุดน่ะ มันมีนิมิตตังจังกำนี่ บ่ยันทุน ยันทุน ยันทุน มาขึ้นได้ เจริญปอน ฮัลโหล โอ้ อุบาสกมาแล้ว ตำใดจ๊ะ ปอ ปอนั้น กับปลาแดงหลังมอ ปลาแดงหลังมอ ปอนั้นเนี่ย วะ ปลาแดงไปวัดไป ปอมหยัง ปอมหยัง ปอแดงหลังมอ ปอแดงอะ หลังมอเนาะ ปอแดง ฟังอยู่ ปอแดงหลังมอ อ๋อ ก็ ปอน้อยสุชาติ ปอน้อยอะ ปอน้อยสุชาติ บุญเรือง ปอน้อยสุชาติ ปอน้อยสุชาติเนาะ หลังมอ เป็นกำลังใจไว้เด้อ ขอบคุณ ตั้งหลังมออยู่เนาะ ขอบคุณปอน้อยสุชาติหลายๆ เด้อ สาธุ สาธุ โถ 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 อุบาสกมาละ อ้าว มาแถมใดอยู่ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ปานี มอมอ มอมอ มาแล้วค่ะ แม่ปานี มอมอ แม่เมา เจ้า อันตี้เปิ้นว่า อันเฮาไปวัด ไปทำบุญนั่นนะ อันถ้าอย่างวันป้อวันแม่เนาะ ถ้าวันป้อวันแม่ ถ้าอัน เจ้าก็บางครั้งเดี๋ยวก็ป้อเนาะ เปิ้นหมู่ชาวบ้านเปิ้นก็ไปวัดกัน แล้วก็เจ้าบางครั้งเจ้าบ่ได้ไปไหน เฮาต้องไปหาป้อเฮาก่อนน่ะ โอ้ ก็เปิ้นอันพระเจ้าคิดนะเด้อ ก็ได้นะกะ น่ะ อันเฮาไปหาป้อเฮาก่อน อันป้อเฮานี่บ่มีไผส่งข้าวหื้อ แล้วก็อันในวัดนี่ศรัทธาเสี้ยงตึงบ้านนี่เนาะ มันไปส่งข้าววัดเนี่ย ไปทั้งสองนะกะ กันจะว่าคืออย่างอี้ ก็เราตัวเจ้าอดกะ บางครั้งมันก็บ่ตันนี่เนาะ นั่นน่ะ เพื่อจะแยกกับข้าวกับหยังหื้อป้ออยู่นี่เนาะ แต่กะ แต่กะ เจ้า เปิ้นหยัง อย่างเงี้ย ไป เจ้า บางครั้งก็ได้ไป บางครั้งก็บ่ได้ไปเตื้อ ถ้าวันป้อวันแม่นะ มันจะป้อเฮาแม่เฮาอ่ะ ก็กัน แต่ว่านี่ก็เขาก็มาแบ่งกันไปอะกันเนาะ บ้านมันตึงกว้างเนาะ มันเปิ้นไปเฮาไป เฮาไปเปิ้นไปอะกันเนาะ ไปวัด แล้วอย่างอัน ถ้าเฮาบ่ไปเนาะ ถ้าเฮาบ่ไปส่งข้าวป้อเฮาเนาะ ป้อเฮาก็บ่ได้กินเนาะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ถ้าเฮาเมาไปทางวัด ทางวัดนี่อันมันมีศรัทธาเสี้ยงตึงบ้านเนี่ย แต่ก็ เฮาต้องไปหาป้อเฮาก่อนนี่เนาะ เจ้า แม่นแล้ว แม่นแล้ว เอาพ่อเจ้าคิดเอาไว้ก่อน ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่ปราณีเนอะ สาธุ เจ้า สาธุเนอะ กราบไหว้สาเจ้า 089-955-6506 เจริญปอน แม่สีจุ่มสีนวลเขารอฟังอยู่เนอ เจริญปอน ติดแล้ว แม่อยู่ไหนครับ ป้อหนานอยู่ไหน ฮัลโหล ติดแล้ว ป้อ ครับ ผมปอนนะครับ อยู่ไหน ป้อ อยู่ไหน ปอนหยัง ครับ ป้อหนาน ดอนชัยครับ ป้อหนานปั๋นกา ป้อหนานปั๋นอะ ฟังอยู่เนอ โอ้ ครับ ป้อหนานปั๋นอยู่อู่จ้า ป้อหนานปั๋นทาดอนชัย ทางนี้มีฝนตกครับ อ๋อ ฝนตกอะ ครับ ครับ จุ่มเย็น จุ่มเย็นเนอะ ป้อหนานเนอะ ขอบคุณป้อหนานเนอะ ทาดอนชัย โอ้ ออกตัวจ้าไปหน่อย มันเหมือนอันเจ้าได้ ป้อหนานเนี่ยเปิ้นเป็นปู่จารย์วัดด้วย ป้อหนานปั๋นทาดอนชัย จากเมือง เจ้า ตุ๊ลุง ข้าเจ้านะเจ้า โอ้ แม่บัวผันเนาะ เจ้า แม่บัวผัน ฟังตึงวัน เนี่ยบ่ได้โทร ถ้ำตับเต่า ไชยปราการเนาะ เจ้า ม่วนอยู่ ฝนตกเย็นดีเถาะ โอ้ ฝนตกนี่เย็นดีแต๊กาแม่ โธ่ ตกเมื่อกี้ ตกเมื่อตุ๊ลุงออกแต่เจ้าอะ โอ้ พงพามนะ พงพามตุ๊ลุงออกพอดีเนาะ เป็นหยังแหละ ตก จุ่มเย็น เย็นดี ตกม่วน บ่มีลม ขอบคุณแม่บัวผันหนักๆ เด้อ เจ้า กราบไหว้สา บุญ ฮักษาเนอะ เจ้า สาธุ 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 เอาแถมสายเนี่ยเนาะ แม่ แถมสาย เจริญปอน เจริญปอน เจ้า แม่เหลียว แม่เหลียว เจ้า ชัดเจนดีเจ้า โอ้ สองสอง แม่เหลียว แม่เหลียว ข่วงเปา จอมตอง มา เจ้า หมู่ 11 เนาะ ดีนะ วันนี้ฝนมาตก แต่ตอนฝนตกเนาะ ตุ๊ลุง โอ้ โอ้ ดี กลางคืนแล้วก็ตกหลาย อันนี้ก็ตกหลายเหมือนกันนะ เจ้า ดีนะเจ้า ขอบคุณนะแม่เหลียวเนอะ สาธุ สาธุ ขอบคุณเจ้า ตุ๊ลุงเนอะเจ้า ขอบคุณหลายๆ สาธุเจ้า เจริญปอน เอาละ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงประคับประคองมาเนาะ ก็ตุ๊ลุงขอสุมานะ ที่เปิ้นโทรมา ก็บ่สามารถที่จะฮับสายได้ ก็เดี๋ยวโดนนานจะออกรายการอยู่เนาะ รายการอื่นเปิ้นมารอถ่า โอ้ วันนี้ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า ที่พี่น้องศรัทธาได้ฟังแล้วก็โทรกันมา 21 สายอะเนาะ ตุ๊ลุงจะโทนสายนะ แม่สายทอง ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน สามเณรเอารักปัญโยนันท์ เจ้าของรายการเนอะ ซาวเก่าเปิ้นจะมานะ แต่ว่าเปิ้นก็จะออกรายการอยู่นะ ไปดอยนางแก้วทั้งโน้น แล้วก็เมืองฝางแถม แม่ลาพร ป่างิ้ว เวียงป่าเป้า โดยแม่สุแก้ว ศรีลาพร แม่จันทร์ศรี สุขา จากแก่งหัวริน ฝาง แม่จันดี สะเมิง แม่สาบเนอะ น้องเจเจ ฝากข่าวประกาศ โดยแม่หลง จากบ้านบวก เมืองลี้พู้นนะ แม่ฟอง ปงดอน แจ้ห่ม ลำปาง ป้อน้อยผล แจ้ซ้อน อำเภอเมืองปานเนอะ แล้วก็แม่ศรีกุล ตันตุละนะ จากอำเภอเมืองลำปาง แม่พลอย ศรีถ้อย จากฝาง แม่หลง สายฝน จันกุณะ จากหนองผ้าขาว แม่อ้อย นาวัด เจดีย์ซาว แม่ศรีทอน หนองบัว ไชยปราการ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย จาก ต้าจ้าง เวียงหนองหล่อง ป้อน้อยสุชาติ หลังมอเนอะ แม่ปราณี มณีจร มอ แม่เมา ขี้เหล็ก ฝาง ป้อหนานปัน ดอนชัยเนอะ ป้อหนาน ป้ออาจารย์เฮานะ จากแม่ทา แม่บัวผันนะฮะ จากถ้ำตับเตา ไชยปราการ สุดท้าย แม่เหลียว จากข่วงเปา จอมตอง หมู่ 11 เนอะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็บริหารเวลาว่าผิดว่าถูกไป ก็ขอสุมาอภัยกับศรัทธาญาติโยมตังหลายเนอะ ตี้ได้ประกาศไปหยังไปกาเนี่ย หยังผิดไปเปิ้นก็ขอสุมาอภัยตวย ก็ขออำนวยอวยโจกหื้อกับศรัทธาญาติโยมเนี่ย ก่อนหลับก่อนนอนเนาะ ขอหื้อมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าตี้ แล้วก็ในจีวิตธุรกิจการงานเนอะ สุขสำราญโดยลาภโชค โภคทรัพย์ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สมปรารถนาดั่งใจ อธิษฐานในสิ่งตี้ปินกุศล จงปรากฏผลโดยเร็วพลันทุกทุกท่านเทอญเนาะ อ้าว ต่อไปก็วันนี้ก็ อำลาอาลัยก่อน สำหรับในค่ำคืนนี้ก็เห็นจะฟืนฟืนไฟไฟ บุหรี่ไม่สูบได้เป็นการดี จุดธูปจุดเทียนบูชาพระบูชาเจ้า หุงข้าวต้มแกง ทำเสร็จสรรพดับไฟเสียเรียบร้อย หลับฝันดีในคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์